Ok, ben, bonjou manmay, mwen bien kontan viré wè zot jòdi-a. Donk sé Miguel Koudmen Wouj Vè Nwè, asou Koudmen Wouj Vè Nwè Télé, jistèman. É jòdi-a, an fet, sé an jou espésial, piski nou ka risivrè donk dé gwo mapipi lapolitik péyi nou an. Épi sirtou dé kandida, an fet, ki mété kò-yo ansanm, é nou ké chèché konprann, an fet, ki manniè yo rivé mété kò-yo ansanm, é poutji, ki vizion yo ni, an fet, ba Fodfrans, piski sé anlè komin-tala, anlè vil-tala menm, yo ka pozé an kandidati pou pran le pouvoir, an fet, sé bon mo-a, an fet, le pouvoir. É jòdi-a, donk, mwen ni an konbatant épi mwen, ke zot ja konnet anlè KWVN Télé, donk sé Tatay. Donk, bel bonjou, Tatay. Bel bonjou, Miguel. Ou bien ? Sa va. Ou bien ? Alé. Dakò, sa ka maché. Épi, donk, nou ka risivrè, donk, dé gwo mapipi, donk, lapolitik péyi nou an, donk, épi nou kay koumansé, bon, sé an moun ki galan, mwen toujou ka rété kon sa. Man Béatrice Bellay, bel bonjou, Béatrice. Bel bonjou, bel bonjou ba tout moun, ba tout lé téléspektatris épi téléspektatè ki ka gadé nou. Ok. Ou bien ? Épi an bel lanné ba tout moun. Wi, wi, sé vré, sé vré. Bel lanné, wi. Nou ja di yo bel lanné, mé ou ? Mé mwen, mwen ka di yo bel lanné. An bel lanné plen épi, évidaman, santé, épi motivasion, tout sa ki bon ba nou, ba lézot-la, ba lanati. Voilà. Ben, sa bel. Épi donk, mèsi anchay, é misié Francis Carole. Donk, bel bonjou, Francis. Bel bonjou, bel bonjou ba moun ki ka suiv nou. É an bon lanné, santé dabò, épi réisit, épi pèsévérans. Paski nou pa ka trapé ayen si nou pa ka pèsévéré. Dakò, sa ka maché. É ou bien ? Wi, trè bien. Dakò, sa ka maché. Alò, déja, mwen té lé di zot an bel mèsi, piski an fet, sé an eksklizivité. Donk, sé vré ke nou ka chèché konprann, an fet, lis, sé Démaré Fodfrans, sé sa ? Wi. Démaré Fodfrans. É donk, sé an bel plézi ba nou, an bel lonnè osi. Mwen toujou ka di sa, anlo respé pou sa zot ka fè. Menm si nou pa toujou dakò, menm si sé pa sa ki pli enpòtan asou télévizion-tala, paski an fet, zot sé Matinitjé é nou pou palé é bokanté ansanm. Sé sa larel Koudmen Wouj Vè Nwè Télé. Donk, mèsi anchay pou sa. Tatay. Alò, bonjou, misié Francis Carole, bonjou, Man Bellay. Alò, mwen ké pozé an kestion ki ka adrésé a zot toulédé. Zot ké réponn swa yonn ou lot, oubien swa yonn apré lot. Zot fè an liannaj, raplé mwen non. Démaré Fodfrans. Démaré Fodfrans. Poutji liannaj-tala ? Kisa ki mennen zot a fè liannaj-tala ? Mwen kwè lé moun-lan délè ka oubliyé le fondamental di lapolitik. Lapolitik, sé pansé manniè nou pé òganizé pafwa an katié, pafwa an vil, pafwa an péyi, é en l'occurrence, anlè éleksion-tala, nou té ja palé épi Francis, nou ka kwazé anlo fwa, anlè manifestasion, lé mouvman, dans des réunions militantes, dans les questions de société. É lè nou wè la ni kelk mwa, nou di, bon, nou ni kanmenm an bagay pou nou fè, paski nou ka patajé dé valè ki similè, é nou fè an bilan de sa nou ka patajé, de sa ki délè ka séparé nou, pa ka opozé nou, mé ka séparé nou, épi de sa ki finalman ka fè sans ba nou dé, menm plis, piski liannaj-tala, sé pa selman nou dé, sé dot pati égalman. É sa nou di, sé ke nou ni plis bagay ki ka rapwoché nou ke bagay ki ka séparé nou. É sa, sé déja sa ki pli enpòtan. Manniè nou ka wè politik-la, manniè nou ka wè fonksionnman politik-la, manniè nou ka wè osi lé politik piblik, manniè nou ka wè ke nou pé òganizé an kolektivité kon lavil Fodfrans, ében, manniè nou plis ka sanm ke ka séparé. Dakò. É sé sa ki ensité nou a fè liannaj-tala. Mwen té lé di an bagay, sé ke nou ka konprann bien ke moun ka pozé kò-yo kestion, paske misié Carole sé an endépandantis, é ou menm, ou sé an pati de goch, sosialis. Alò, nou ka pozé kestion, ki liannaj sosialis endépandantis ? Kisa sa pé ba ? Mé, an fet, mwen sòti réponn ou. Sa ki pa lé tann pa ka tann, mé endépandantis, sa ni osi, sa, an endépandantis pa an endépandantis popilis, pa an endépandantis de goch, pa an endépandantis de dwat. Èt endépandantis, sé pa désidé manniè ou ka jéré an kolektivité kon an méri. Sé an konsepsion politik, an larel, kon lé sosialis an konsepsion, mé tout sosialis pa ka sanm, tout sosialis pa ka fè menm bagay-la. Donk, lè mwen ka di, sé pa rété anlè dé zétiket. Épi la, nou pa ka alé ba lendépandans Fodfrans. Nou ka alé pou jéré an vil, éti nou ni dé moun ki ka viv, an òganizasion sèvis piblik pou nou mété. Man ja vini isi-a, dayè, di, mwen, man pa ni pies pwoblem épi la réfleksion, sé osi sa ki ka fè ke nou pa an opozision. Man pa ni pies pwoblem anlè la réfleksion di émansipasion pep matinitjé. É anlè sa, dèmen, nou pé palé. Mé la, sa ki mennen nou ka mété kò nou ansanm, sé pa palé di stati la Matinik, di émansipasion le pep matinitjé ou le péyi Matinik. Sé ki manniè nou pé fè dèmen pou amélioré, pou chanjé, pou démaré, donk, tiré né ki ni dan la jestion de la vil kapital de Fort-de-France. É sé anlè sa nou alé. OK. É misié Francis Carole, sa ou ka réponn a sa ? Sétadi ke fok pa nou kopié lé déba ki an Frans épi lé déba ki ni Matinik. Isi-a, sé pa an afrontman ant le Parti socialiste français épi les Insoumis de France. Isi-a, sé dé Matinitjé. Dé Matinitjé ki ni an pratik, paske Béatrice Bellay, man rankontré'y adan dé konba, konba pou Hervé Pinto, é avan sé dépité, li té pwopozision, li. Konba pou la Kanaky, pou le dwa dé pep a lotodétèminasion. Konba osi pou Matinik. Paske dèyè lé zétiket, ni osi dé pèsonalité, épi an vizion, épi dé konsepsion. É chak fwa ke nou pé sanblé Matinitjé alantou dé pwojé, fok nou fè, fok nou pa ézité fè'y. Alò, man wè an sèten nonb de moun ki ka ba nou dé leson d'idéoloji, ka di yo pa de menm idéoloji, et cetera. Bon, mé an fet, pami sé moun-tala ki ka di sa, ni dé moun ki vini wè Man Bellay pou di soutienn yo. Alò, pou mwen, ni an kontradiksion ant lé moun ki ka dékalé Bellay é sé menm moun-tala ka vini mandé'y soutien'y. Donk, ni an kontradiksion. Alò, pou lenstan, man pa nonmen moun, mwen sé pé té fè'y, si Béatrice lé, i kay fè'y. Donk, man ka pansé ke fok nou et koéran. Sa nou lé fè, sé ke nou lé fè an sòt ke ni dé solision ba Fodfrans. Sé pa selman Fodfrans antan ke vil senpleman, mé ba moun ki ka viv Fodfrans. É sa vré ke an pati popilasion, an pati enpòtan, dézespéré, épi dé pwoblem de transpò, et cetera. Donk, fok nou té mété kò nou dakò alantou dé valè. Lé valè, sé lonètté, le respect du bien public, la défense de l'intérêt général, la droiture, la parité, la probité, sé tout sé valè-tala ki ka fè ke nou pé mété kò nou ansanm pou jéré lavil. É man ka raplé, à tout hasard, ke Césaire otonomis, rété dé désenni mè Fodfrans, i pa janmen kondui Fodfrans a lotonomi. Marie-Jeanne rété dé désenni mè Rivière-Pilote, antan ke endépandantis, i pa janmen kondui. Sa vé di ke léleksion minisipal, finalité, sé pa lendépandans. Finalité, sé pa le sosializm. I ka fet adan an kad prési. É finalité, sé atravè valè filozofik, politik nou ni, mété pep-la o sant dé préokipasion ke nou ni, pèmet moun progrésé, pèmet ke ni an progré dan tout lé domèn, é sirtou ke nou rivé fè fas o zanjé ki la jòdi jou. Sé trafik drog, sé violans, sé échec scolaire, sé sa vizion. É donk, par konsékan, dé Matinitjé de bonne volonté, menm si yo ni dé finalité politik diféran, menm si yo ni dé idéoloji diféran, pé mété kò yo dakò adan an sèten nonb de bagay. É man ka raplé osi ke tout sé moun-lan ki dirijé dé méri, yo pa janmen mennen an ékip totalman idantik. Sé pa an blok monolitik, sé dé moun diféran. Paske élektora menm diféran. Wè. Paske élektè-a menm diféran. É de ki dwa mwen ké entèdi ke an moun, paske sosialis, palé, paske kominis ? Épi raplé kanmenm ke alians-la nou fè a, sé an alians ki pli laj, alò nou ka palé de Béatrice Bellay, Francis Carole la. Mé odela de sa, ni dé soutien ki enpòtan, ni soutien CNCP-APAL, ni soutien PCM, ni soutien le MIM, ni soutien PALIMA, ni soutien la FSM. Donk, sé an ansanm de fòs politik ki dakò adan an sèten nonb d'oriantasion, ki mété kò yo dakò, épi ki ka avansé. OK. Alò, mèsi Jean-Charles, mé sé vré ke sété an kestion ki té enpòtan la, paske an fet, fo ke sé moun-lan konprann ke, nòmalman, mwen ka wè, anfen, nou ka wè Man Bellay, dépité sosialis, donk réprézantan osi dan mouvans politik, anfen, an pati politik, ou menm, mwen, dan an pati politik osi. Mé la, sé zot ka mété ti bren sa sou koté pou vréman mété plis lanmen zot. Non, sé pa sa. Nou pa ka mété sa sou koté. Sé sa nou yé. Non, non, man pa di ke sa tabli. Mé non, mé sé sa pwoblem-lan. Sé ke fok nou rété gadé selman étiket é gadé sa lé moun-lan ka défann. Sa two fasil, an moun di'w i endépandantis épi i pa ka janmen lité kont lendépandans, ou an moun di'w i de goch épi i pa ka janmen défann ou lité kont lé zinégalité sosial. Sé pa selman dé zétiket, la politik. Lè man asiz a Lasanblé Nasional, man ka réprézanté la Matinik. Man adan an group sosialis, mé lè man pa dakò paske sa pa ka koresponn o zentéré dé Matinitjé, man ka fè an vot ki an lentéré pep mwen an. Sé pa an kestion d'étiket, mwen, man pa an moun yo ka ni mizelé, ni maré adan pies ayen. Man ni an endépandans de pansé. Mé sé endépandans de pansé ki pèmet nou di nou pa dan dé dogm politik. Ni Francis, ni mwen. Es man pé rézimé sa dan démach zot, pou di ke, avan tou, avan ke ou Palima ou avan ke ou Pati Sosialis, zot sé dé moun, zot sé dé Matinitjé é Foyalé ? Wi, mé an fet, es nou dakò anlè sa ? Mé sa man lé di'w, é sa enpòtan, vou ki endépandantis égalman. Sa man lé di'w é ki enpòtan, sé ki pé ni dé endépandantis épi dé modalité idéolojik ki diféran. Bien sûr. Nou, sa nou wè, dan an mo ke yo ka rézimé konsa dan la langue française, nou de goch. Avan pétet menm nou ni an étiket politik, nou de goch. Sétadi ke manniè nou ka wè sosiété-a, c'est la lutte contre les inégalités, c'est le service public, c'est l'amélioration des conditions de vie du plus grand nombre, c'est l'intérêt général, c'est l'honnêteté, la probité. Donk, sa pa an étiket politik. Mé sa, donk, sa sé sa man té ka di'w talè, sa vé di ke an fet, mé an menm tan, on va mettre ça sur le côté. Non, non, mé le socialisme, sé pa an pati politik, pa egzanp. Nou pa ka mété sa sur le côté. I pé ni dé endépandantis sosialis. Sé an idéoloji, chak moun ni idéoloji yo. Mé an fet, sé paske nou ankré adan vizion idéolojik, menm si diféran, sa ka pèmet nou de mété kò nou dakò. Nou pa té kay fè an alians épi l'extrême droite, sa évidan. Donk, kèlkeswa, donk, na pa di de idéoloji, dans le sens, an idéoloji au service des plus faibles, au service du peuple, au service des intérêts martiniquais. Mé sa vré osi ke nou sé dé Foyalé. Sé Foyalé, nou sé dé Matinitjé, incontestablement, mé nou ka pansé osi ke, pa rapò a sitiasion Fodfrans, lé zanjé ki ni ba popilasion-an pli enpòtan ke dé fòm de koketri idéolojik. Sétadi, la koketri idéolojik, sé di, wè, man pur, man dur, man pa, non, sa pa ni sans. Sa, la politik osi, sé rivé chanjé lavi-a. Rivé fè an sòt ke sé moun-lan fè an pa. Ke sosiété-a li menm fè an pa. Or, lé zanjé, nou raplé yo, é fok nou fè an manniè pou ke ni an pa. Donk, pa ni kontradiksion ant le fet ke mwen o Palima épi, de tout fason, lé pwogram-la nou ka défann ansanm la, sé dé pwogram ki nou dakò anlè, sinon nou pa té kay mété kò nou ansanm. Donk, an fet, sé pa selman an alians dé moun, sé osi dé vizion politik menm. Dé vizion politik. Dé valè. Épi, dé valè. Non, paske odela de, paske ou fini di ke sosialis pé endépandantis, donk an fet, donk, bon. Bien sûr. Ou ni dé endépandantis de droite, hein. Ou ni dé endépandantis iltralibéro. Donk pa ni antinomi ant étik é politik, anlè endépandans. Non, mé i ni dé kouran de pansé dan la politik kanmenm. Nou pé pa di pa ni dé kouran de pansé. Non, sé pa sa nou di, sé pa rapot a lendépandans. Non, mé sé pou sa mwen ka esplitjé osi lé moun-lan. Sé ke tout endépandantis ou tout, par exemple, socialisme vu zié an Fransé, sé pa socialisme vu zié an Kiben ou zié an Ris ou zié an Norvéjien. Bon, donk sé an idéoloji filozofik ki ka apartienn a dé moun, dayè, ki pa o Pati Sosialis. I ni an diférans ant lidéoloji épi le pati, par ayè. Bon. É dèmen, fo pozé, dayè, sé an kestion entérésan. Ki lé zotonomis, ki lé zendépandantis, sa té ké entérésan di sav ki manniè yo ka imajiné, an éfé, la sosiété. Paske sa pé, ou pé ni, é ou ni, en, dayè, dé zendépandantis ki iltralibéro, kapitalis. Sé pa paske yo endépandantis, yo pé pa kapitalis. Ou konprann sa man vé di ? Sé vré ke isi-a, an Matinik, sa souvan asosié épi marksis-léninis. Mé sé vré ke i pé ni dot, voilà. Oui, bien sûr. Mé sé kanmenm, isi-a, sé kanmenm, wi, mwen ajouté dé bagay. Sétadi ke nou ka fè konsidéré, wi, konsidéré nou pa ni mémwa politik. Fok nou ni an mémwa politik. Sa ki ka fet la pa nouvo. Man ka pran ka Claude Lise, ke zot entèwojé résaman. Bokantaj-la ké pasé bientôt, wi, anlè. Voilà. Claude Lise, parkou li, sé parkou an sosialis é otonomis. Claude Lise, sé pa an endépandantis. É zot ka sonjé ke ni an alians de o nivo ki fet ant Marie-Jeanne, endépandantis, é Claude Lise, sosialis otojestionè dorijin. Donk, sa ka montré trè bien ke sa ki ka fet la jòdi jou, ça n'a rien de nouveau. Alò, ni anlo moun ki fè dé kriz d'apopleksi lè yo aprann sa. Wi. Pa dé kriz a vi, piske sé an bagay ki ja fet adan listwa nou. Wi, wi. Mé sé vré ke isi an Matinik, lè ou ka tann endépandantis, ou ka asosié sa fòséman goch é menm iltra goch. Anfen, marksis-léninis. Ni an lot bagay, fok pa nou mété an vwal anlè bagay-la. Ni osi an manniè, an mizojini. Dakò ? Dépi sé an fanm, dépi sé an machin, nou ka trouvé tout ti manniè ou rézon pou pé tiré anlè, mé ki manniè, ki manniè, ki manniè sa. Nou pran pozision anlè sa, man Bellay, anlè sa. Non, mé voilà. Nou di ke éfektivman, si yo ka tiré, paske nou, nou ka trouvé, donk, yo ka tiré espésialman fò anlè'w. Wi, absoliman. Espésialman fò, é ke ni an lè, ou pé pa di ke madanm-lan pa travay. Pé pa di ke madanm pa fè ayen. Mwen pa, nou pa menm asou menm bò politik-la, menm pies. Mé ni an lè, sé an Matinikez, sé an fanm Matinik ka djoubaké, ka goumen. É ka di, mé non, sé ke, dènié lè ou pasé adan bokantaj-la, sé vré ke nou wè dé komantè, mwen ni ka kontakté chak moun-lan pou di sa ka rivé la, kwa. Sé an Matinikez. Non, mé défwa, délè ou ni dé zéfé de meute. Voilà. É mwen pa féminis. Non, mé ni dé zéfé de meute. É nou ka wè sa pafwa. Donk sé lé moun-lan ki ka fè dé komantè, dé machin, mé dan la réalité. É ou ka pansé... Non, mé dan la réalité, mwen ka di'w an tout sinsérité, mwen ka maché toulong dan Fodfrans, ki dan lé kartié, ki cœur de ville Fodfrans, mwen pa ni sa, mwen ni dé moun ki ka vini wè mwen, i ni an diférans ant la réalité épi lé rézo sosio, éti lé moun-lan dèyè an ékran téléfòn, ka pèmet yo di di nenpot kisa ki ka pasé an tet yo ou ka sòti di bouden yo, mé sa, sé pa grav. Mais il y a une pratique martiniquaise quand même, éti, dépi sé an fanm, sa pa nouvo, hein, mé dépi sé an fanm, yo ka pèmet yo di alé an anlo kritik, anlo kritè, é si man féminis, sé pa kont nonm, sé ba fanm. Nou pé ké antré adan... Non, mé man ka di'w sa. Wi. Non, mais le féminisme, c'est la lutte pour le droit des femmes, c'est pas le droit des femmes contre les hommes, c'est juste pour les femmes. Voilà. Mé nou ka viré fè an bokantaj anlè féminism isi-a, paske nou, anfen, nou fè dot bokantaj, épi Juliette Sméralda, et cetera. Kouman egzanp Lise-la pèrtinan pou montré ke finalman, nou ka palé de bagay ke nou ja fè. Wi, wi, sé sa. Mé sé souvan kon sa dan péyi nou an. Bon, nou ka viré dan larel bokantaj-la, mé sé vré ke sé souvan kon sa, nou pa ni mémwa. Paske an fet, nou ka sonjé, pa ni média, an fet, apa pétet KWN TV ka éséyé fè, ka viré ba, an fet, ka viré fè moun-lan sonjé ke té ja ni sa. Sa ki fè ke ou ka rivé, ou ni lenprésion ou ka envanté, alò ke ni non. Sa ja fet. Sa ja fet. Dans les municipalités, élections municipales, sa ka fet toulong. Toulong. Wi, mé pa, wi, mé pa kon sa, lè ou ka wè sa de lwen, man pé mété kò zot kanmenm a la plas mwen, a la plas an lot moun, lè ou tann Bellay Carole, fo ou ka esplitjé. Mé zot té atann. La ni prèsk an an é dimi, zot té ja wè, zot té ja tann, zot té ja wè ke Francis Carole té aplé o dézièm tou, voté Bellay. Wi. Kon le PCM té aplé o dézièm tou, voté Bellay. Wi, mé de la, jisteman, nou fè an tranzisyon. Mé sa vré ke lè bagay ja ni koyé a Liz, manman, sa fè an lo bri osi. Wi. Mé apré, sa n'a ki istorik dézòmé. Ok, Francis. Bon, an nou vansé, nou pasé kaziman 15 minit anlè sa, mé sa té enpòtan paske ni anlo moun ki té ka pozé kò-yo kestion. É mwen, man ka pozé kò-mwen a dé. É poutan, vwala. Alò, ki moun ki tet de lis ? Tout, tout. Ou pé sav. Zot ké fini pa sav. Lè nou lé. Hein ? Lè nou désidé, nou ka anonsé fin di mwa ou débi di mwa de févriyé. Mé ké ni yonn. Mé nou prèsk an févriyé la, ou pé di sa. Non, nou di trè klèman. Zot ka konstaté ke sé jou-tala, ni sé moun ka aparet, épi yo ka di, je suis tête de liste. Kisa yo lé fè, ou pa sav. Mé ou sav ke yo tête de liste. Bon. Nou, nou désidé de ni an métod ki diféran. Nou désidé dabò an pwogram, an ékip, épi apré nou ké prézanté tet de lis la. Non, non. Alò nou pé ka, alò ké ni tet de lis ? É ki moun, é sé ki moun ? Ké ni, ké ni, nou ké, sé pa mwen, hein, mé ki moun ? Nou ké fè konnet li, ké ni tet de lis, évidaman, é dans des temps suffisants. Bon, j'espère qu'on aura, man ka espéré ke nou ké ni la priorité de... Ah ouais. Mé sa ki sirtou enpòtan, man di sé moun-lan sa. Au-delà de la tête de liste, sa ki fondamantal, sé ki vizion sé moun-lan ni, sétadi Démaré Fòdfwans, ki vizion, ki pwogram, ki ékip, paske fok ékip-la konpétan, épi nan... Non, sé sir, mé, sé sir, mé... Épi la tête de liste sera connue. Francis, mé ni an bagay kanmenm, sé ke, par egzanp, manm, dépité, donk, ni an zafè cumul des mandats. Non, on peut pas cumuler. Sé sa, donk. Mé man pé chwazi. Ou pé chwazi an ranplasan ? Man pé chwazi. Ok. Donk, man pé chwazi si man... Donk, si ou pa tet de lis, si man pa tet de lis, ou pé chwazi an moun. Non, si man tet de lis é ke nou genyen, é ke man éli pa lé konséyé minisipo, mé fok man chwazi swa le manda de mè, swa le manda de dépité. Ou pé pa fè lé dé an menm tan, sa fini. Dépi 2014, sa tèminé. Voilà. Mé si man pa tet de lis, man pé adan la minisipalité, man pé ké mè, mé man pé adjwen, mé man pé ké mè. Ou pé adjwen é, wi, é man pé dépité. Ah bon ? Dakò, ok. Nou té konprann ke sa pa té posib, an fet, de kimilé manda dan, ok. Non, sé kimil ekzékitif. Ah, ekzékitif. Ok. Ça marche. Ben, mèsi anchay, paske sé té an kestion osi nou té ka pozé kò nou osi. Mé sa, sé an kestion préokipan, sa. Wi, trè, trè. Paske an fet, si, sé, mé sé an kestion enpòtan. Man Bellay ka fè an djouba kanmenm Lasanblé, nou ka tann li, wi. Sé an kestion enpòtan, mé popilasion-an, es si i ka vini, es si i ka vini mè, nou pa ka ped an dépité kanmenm ki ni an valè, é si i ka rété dépité, es sa pa té ké mié si, mé pa kont, si sé ou ki tet de lis, wi, ki sé ou ki tet de lis, ou pa ni pwoblem kimil de manda, si ? Non. Non, non. Pa ni sé pwoblem-tala. Non, non. Ou pé et la CTM épi et mè, sé le ka aktiel de, mé, é Béatrice té ké pé adjwen osi ? Adjwen ? Alò, la CTM ? Wi, sa ekzis. Non, pa la CTM, mè. La CTM. Si Francis mè, si sé Carole mè, gadé bien, ou pé adjwen ? Wi, sé sa man di. Gadé bien, adan konsey ekzékitif la CTM la, adan konsey ekzékitif la CTM la, ni pliziè mè. Ou té ni Zobda, ou ni mè Twazilé-a, ou ni, et cetera. Bon. Ok, ça marche. Antouka, bon, ou fè bien de pozé kestion, nou ké ni apòté dé eksplikasion apré, wi, wi, de tout sa. Sé sa, nòmal ke pep-la mandé, pozé kestion-tala, é ke nou pòté an répons, é dan lé délè nòmal, éleksion-an ka fet le 15 mas, prèmié tou, é le 22 mas, dézièm tou. Donk, bien avan, nou ké pòté an répons an sa. Ok, man ka sipozé, donk, asou KWN TV, bien sûr, en priorité. Anfen, nou ka espéré. Ok, alò, aprézan, nou kay antré dan bagay-la. Ok ? Nou paré ? Wi, bien sûr. Ok, pwogram-la. Alò, nou ka palé di pwogram-la. Ki pwogram zot ni pou Fodfrans ? Paske Fodfrans dan léta de délabrèman avansé. Lé fasad-la délabré, léta sanitè-la o planché, paske lé swè, nou ka fè dé mawod épi nou ka édé anlo la popilasion, lé pli maléré. Ravet épi rat dan tout lari Fodfrans, ni plis rat ki ni moun Fodfrans lannuit. Sa katastrofik. Alò, es zot ni an pwojé pou sa, déja ? Wi, wi. Wi, nou ka rété Fodfrans, épi biwo parlemantè mwen an an mitan Fodfrans, yè man sòti, té 1 è édmi de bon maten, anfen, lannuit. Bon, ka wè rat-la ka kouri toupatou. Bon. I ni dé choz. Lè nou ka palé di an pwogram, i ni zafè dépansé lajan épi zafè éfikasité di sèvis piblik. Fok nou ni an éfikasité di sèvis piblik. Apré, man ka di sa osi, nou ni le sèvis piblik ke nou pé péyé kò nou. La réalité, sé ke lé swè, pa ekzanp, mwen, man ka sikilé, man ka wè ke ni dé restoratè ka kité dé karton épi manjé, épi rès ou dé poubel ki ka trennen an lari-a. Donk, ou ni rat ka vini ka manjé. Ou ni an sirfas komèsial ka mété dé fwi é légim a menm le sol, an lari-a, alò ke i ni dé bagay té koumansé fè pou évité, la rue Garnier-Pagès, pa ekzanp, ke lé rat-la sòti, é tou sa. Sof ke an bout lari-a, ou ni dé kès de fwi é légim ki la ka kanni, anfen, yo pa menm ni tan kanni, chien épi rat ka vini manjé. Donk, i ni kanmenm an respè la léjislasion sanitè pou nou fè respekté. Bien sûr, wi. Moun pé pa kontinié fè konsi chak moun ka fè kon li lé, an cœur de ville Fodfrans, ki bwi, ki manjé, i ni dé reg pou fiksé, pou fè apliké. Sé konsa nou ka rivé viv konvenableman ansanm. Donk, rapélé lé moun-lan ke i ni dé reg sanitè é ke i ni dé bagay yo pa pou fè lè yo ka viv adan an koté. Mé apré sa, ou pé ni dé politik, évidaman, sanitè, d'éradikasion, sa sé la réalité, pou sa ki ka konsèné rat, i fok ni an vré dispositif d'éradikasion de tout sé rat-la ki ni, paske sé pa selman rat, bon, man pa pè zannimo, mé sé ke yo ka mennen maladi. Mé sé rat-la pa selman dan lé poubel ki ka trennen, dan kreuz osi ka Voilà. Bon, mé sa vé di ke la, il faut ke mété an vré politik de dératisation an plas. Sa ki pa le ka, nou ka fè pa akou, mé tout moun sav ke lé rat-la, an plis, Après, sé pa. Mwen suiv, mais en fait, sé pa. Tatay, en fait, effectivement, i palé de rat an lari. Non, mais on a parlé de ça. Non, mé sa, wi. Mé sa, ou an mitan Fodfrans, nou menm, voilà, nou au combat épi la population, enfin, épi lé moun ki pli maléré. Et c'est vrai qu'en fait, ni an zafè salubrité, en fait, sanitaire, quoi. Mé ni osi sé kay-la ki dans un état de délabrement, lè ou ka maché an lari Fodfrans, sé sa ou té di osi. Wi, wi. Sé kan ou ka maché an lari Fodfrans, ou ka di, mé sa maléré, kan ou ka wè tout sé kay-la ka tonbé kon sa, sé osi anlè sa, quoi. Mé, ok. Ni an fénomèn de paupérisation Fodfrans. Sétadi ke, d'une part, sé té an vil ki té ni apéprè, ni 20 an, 90 000 abitan, nou apéprè a 72 000 jòdi jou. Donk, ni dé moun ki fui Fodfrans, notaman dé komèsan, dé professions libérales, yo alé a la périphérie, Lamanten, Sen-Jozef, et cetera. É dézièm bagay-la ki ka fet la, sé ke tout sé magazen-tala ranplasé pa dé bazar. Bazar de diféran moun, man pa ka ba non pou pa kréyé pwoblem. Bon, ranplasé pa dé bazar. Épi, pli jénéralman, ou ka wè ke sé pa selman dans le centre-ville, mé osi dan lé kartié. Man ka pran an ekzanp trè senp, an tèm finansié. An 2015, lanméri té ka mété apéprè 20 milion pou lé travo d'ékipman. An 2019, sé té 2 800 000. Sétadi ke kriz finansiè-la, ke yo menm kréyé andidan lavil, ében, kontribié a ranfòsé povrèté-tala. Ki manniè sa yo menm yo kréyé ? Ben, sé yo ki kréyé'y. Paske ni dé pwoblem adan kriz finansiè-la. Ni sa vré an dézangajman de Léta, mé ni jestion osi. Jestion yo mennen an. É si, mé eske an vil, eskizé mwen, pa koupé pawol ou, mé eske an vil, bon, mwen sé an endépandantis, sé si, mé mwen sé sirtou an chef d'entreprise. É donk, mwen toujou ni an lespri mwen, ki manniè mwen ka fè lajan antré. Pa mandé lajan. Ki manniè mwen ka fè lajan antré. Eske Fort-de-France pé pa konsidéré ke sa pé an pol osi, enfin, menm si nou ka palé de sa apré, mé plito ke toujou fonksioné asou dotasion, asou, enfin, bagay ki sòti lot koté, eske nou menm, paske lè ou ka di jestion, sé osi, il y a les entrées, les actifs, les passifs, enfin, lajan ka antré osi. Oui, de toute façon, les communes, qui sont très rapides, puisqu'en fait, dans les communes, dans l'état actuel, yo ka fonksioné épi dé bagay. Dabò, épi dé dotasion de Léta, é dé, twa, épi lajan nou. Wi. À travers les différentes taxes, octroi de mer, impôts, taxes ke nou ka péyé, fonsié bati, fonsié non bati, et cetera. Donk, sé à travers, prensipalman, sé éléman-tala yo ka fonksioné, oben lajan yo ka pran pou parking, pou plas komèsan, et cetera. Sé sa fonksionman é resèt lé minisipalité d'une manière générale. Poutji man ka di ke ni an mové jestion, paske résaman, zot wè ke Didier Laguerre sé aparet comme celui qui a résorbé le déficit de la ville de Fort-de-France. Mais il dit qu'il y a un excédent, c'est ça ? Un excédent. An fet, sé li ki kréyé kriz-la, paske diran la mandati de Didier Laguerre, pandan dé mandati, i aksantié défisit-la, i aksantié andetman lavil, é sé selman an 2019, lè la CRC mété'y douvan responsabilité'y, ke yo sakrifié. CRC, sé la Cour générale des comptes. Yo mété'y douvan responsabilité ke yo sakrifié le bien-être de la population de Fort-de-France pou éséyé rédrésé bagay-la. Donk, i fè bésé tout lé travo d'ékipman, lé travo d'antretien de la vil de Fort-de-France. Sé konsidéré ou sé an chef de famille, oben une chef de famille, ou ni 3 000 éwo an poch ou ki ka pèmet ou de péyé tout bagay. Épi an jou, ou pa ka péyé lwayé, ou pa ka péyé manjé ba sé timanmay-la, ou pa ka péyé an sèten bagay. Ében, évidaman, ou ké ni an eksédan. Donk, sé an eksédan ki ka ekzisté. Mé sé an eksédan an pé artifisiel. Donk, mé sé sakrifié popilasion Fort-de-France, sé sa ? Wi, man ka di sa trè klèman. É donk, é sé sa ki ka esplitjé tout lé pwoblem ke zot ka, paske yo pé pa mennen lé politik piblik nésésè. Paske pou mennen an lit pou la salibrité, lantretien, ében, fok ni dé mwayen finansié. Poukisa jòdi jou fok an moun goumen pou chèché an koté pou pisé, pou et cetera, et cetera ? Poutji ni machann adan léta éti yo yé jòdi jou, alò ke yo ka patisipé a lékonomi péyi-a ? Donk sa sé alafwa dé kestion de vizion, mé dé kestion osi de jestion. É sa ki grav adan tou sa, sé ke Fort-de-France, vil kapital, ka sanm de pli an pli an bouk kelkonk. É pa ni lé fonksion de kapital. Kisa an kapital ? An kapital, sé an koté ki ni an sèten nonm de fonksion. Dé fonksion ékonomik, dé fonksion kiltirel, dé fonksion administrativ. Or, tousa, Fodfrans ka ped sa o détriman di res, sa ki pa mové an swa dan lespri ke lézot komin ka dévlopé kò yo, mé Fodfrans pa rivé réenvanté kò'y. I pa rivé réenvanté kò'y. Fok di bagay-la vréman, Fodfrans ka mò. I ka mò. Bon, sé kon'w di, sa trè klèman. I ka mò. É yo éséyé fè, pa egzanp, yo éséyé fè lakou péyi nou pou rivalizé épi lé gran sirfas ki alantou Fodfrans. Mé sé pa sa kestion. Kestion-an, sé de ki manniè, ki tach, ki oryantasion ékonomik nou ka ba Fodfrans pou de nouvo fè di'y an vré kapital atraktif. É ki an menm tan ka réponn a préokipasion moun. Préokipasion moun, sé lapropté, ke nou ni dé katié ki prop, an sant-vil ki prop, sé lakalité dé transpò, sé Béatrice té ka di lakalité dé sèvis piblik a la popilasion, don le transpò, sé lakestion de lédikasion. É an kanmarad nou, sé kanmarad Chonville, é Béatrice té ka rapélé ke Fodfrans épi an mè kon Césaire, mé pa ni an sel bibliotek minisipal. Ni an gran bibliotek départemantal, entre guillemets, é ki dirijé pa la CTM téritorial, mé pa ni ayen. Donk, fok fè dé bagay dan sans-la. Lakestion de lensékirité, alò ki pa an bagay partikilié a Fodfrans, mé ki ka pran dé proporsion partikilié. Alò, ni le faible épi ni le dur. Le dur, sé le narkotrafik. É fas a sé kestion-la, fok nou ni an sèten nonm de répons ke nou élaboré, ke nou ka aprofondi, é ke nou ké kontinié aprofondi épi popilasion. Jisteman, mèsi anchay Tatay. Jisteman, mwen kay pozé Man Bellay, Béatrice, an kestion. Asou lasékirité. Paske mwen ka fè la diférans, paske mwen té ka palé épi lojikman talè, sé lasékirité épi laviolans. Ni laviolans, laviolans, délè, zot tann palé de fait divers-la ki fet Sent-Mari yè, ou pa sav ki manniè an gran nonm, 75 an, pé pran fizi épi tjwé dé moun kon sa, ou pa di, mé sa ka pasé an péyi-a. É la, donk, mwen kay pozé an kestion é mwen kay sijéré zot yonndé répons. Mé asou laviolans, donk, jisteman, an fet, kisa zot ka wè ? É asou lasékirité. Lasékirité, ba mwen, sé, pa egzanp, ke sé ti manmay-la pé rantré san pè ke an moun agrésé yo. Sé madanm-lan pé maché an lari a 9 è d'swè, 10 è d'swè, san ke, bon, yo pa santi kò-yo fòséman an danjé, kwa. Sé ke sé boug-la pé sòti, pé pran dé ponch ou an labiè, san ke fòséman, mwen pa sav, an moun ba yo an tap, et cetera. Eske ou pa pansé, anfen, zot, ke si nou rivé an stad-tala, sé paske i mantjé dé opérasion, koman sa, dé évènman sosiéto ka liannen moun ? A, dan lé vil, pa egzanp, kominis ou plito de goch, kon mwen wè an Frans ou lot bò, ou menm dot koté dan le mond, la mwen alé, i té ni dé festival kiltirel. Sé vré ke a lépok, ou té ka di, mé poutji ou té ka fè dé festival kiltirel, tousa, bon, sa pa sèvi a ayen, poutji festival kont le rasism o Blanc-Mesnil, alò ke sé la ki ni étranjé, poutji ou pa fè sa Toulon, tousa. Mwen ka trouvé ke Fodfrans mantjé osi liannaj, anfen, évènman pou liannen sé moun-lan. É sa ka osi anjandré sékirité é violans. Eske ou ka wè sa mwen di la, ki manniè, kisa zot pé mété an plas kont sa ? Kestion mwen té tibwen long, mé bon, an sé tibwen long osi. Manniè nou ka viv yonn épi lot aktièlman, sé pwoblématik. I ni, sé vré, dé séparasion aktièlman, ou ni dé frontiè pafwa ant lé katégori sosial, é moun pa lé mélanjé. Donk, sa ka jénéré, an koté kon lot, sa pé jénéré dé fristrasion. Mé sa mwen ka wè, néanmoins, sé ke sa ki ka monté le plis Matinik, sé toudmenm an gran banditis lié o narkotrafik. Mwen ka alé wè le préfé, nou ni dé randévou anlè lasékirité asé régilièman épi le préfé, sa mwen ka gadé, sa mwen ka wè, sé sa. Sé ke nou ni dé fè de violans, mé ki sé dé fè grav, zam, trafik d'armes é tout. Mé dapré ou, sa ki favorizé émerjans gran banditis-la ? Sé nou, an Amérik, nou anlè Lézamérik, nou anlè an chimen ladrog. Fok nou di lé choz, Jean-Pascal, kon yo yé, nou anlè chimen ladrog. Mé nou, dèmen, fok pa an mè fè an moun konprann ke i pé fè Superman. Nou pa ni lé mwayen koersitif di lité kont le gran banditis ou le narkotrafik. Par kont, nou pé fè an sòt, sa nou lé fè, lè nou té ka palé de bibliotek, sa pé paret anekdotik, mé es zot ka rann kò-zot kont ke ni dé katié, kon Dillon, kon Montgérald, kon dot katié, lé tjanmay-la pa ni an andwa éti yo pé mété kò-yo pou aprann, pou li, pou rété kalm, pou féyté an BD, pou ritrouvé kò-yo. Pou ritrouvé kò-yo ansanm. Yo oblijé alé adan stasion sèvis. Sé anlè sa, mwen, sé paske, paske pou ritrouvé kò-yo ansanm. Mé, eskizé, ou pati anlè zafè narkotrafik, mwen dakò épi ou, sé vré ke nou ni an vré pwoblem, sé antré zam isi-a. Mé sé pa paske, non, mé ou pé mété an zam isi-a, mwen pé ké menm. Kisa ka fè ou menm ? Sé ke ni an lè ou pèd an konsians an bagay. É bagay-tala ke ou pèd, mwen ka mété sa anlè la koézion. Sétadi ke sav ke moun-tala sé an moun pèp ou, sa pé ich entèl, granmanman entèl, matant entèl, ou pé tjwé moun-la. Menm si an moun ka wè'w pran fizi-a, é ke pran fizi-a an lanmen, ou pé di sa ka rivé'w la. É pa ni sa ankò. Donk sé pou sa mwen té ka di'w. Mé, alé, mwen dakò épi'w. Lè mwen di sékirité, violans, sé sa an fet. Mwen dakò épi'w. Dakò, mé kisa ou ka wè Fodfrans pou favoriser la koézion ? Ében la, par ekzanp, trè klèman, nou ni dé projé de konstriksion de bibliotek é médiatek, Fodfrans. Épi dayè, la kilti épi le liannaj, mé an jénéral, le aller vers épi le faire ensemble, sé lédikasion popilè, sa yo ka kriyé. Wi. Lédikasion popilè, sé fè an sòt ke, donk sé lédikasion ki Bien sûr, ki majè ladan sa ki ka rivé nou osi. Sé ke si nou ka pèd valè, sé ke nou pa ni lokazion partajé tan ansanm. C'est sur le plan culturel. Hein ? Mé alò, jisteman, zot té ka palé di komèsan. An lokirans, mwen té ka di osi dé komèsan, franchman, an sèten nonb de choz. Sétadi ke o bout d'an moman, lé médiatek, sé osi la kilti, hein, ou pé di dé tiers-lieux, mé sé kanmenm fòteman la kilti. Mé mwen ka di lé komèsan, zot sav, pwoblem-la ke zot ni ojòdi, sé ke nou chanjé osi mod de konsomasion. Lé moun-lan pa ka konsomé menm manniè, yo ka koumandé anlè entènet, yo ka achté dan sèten koté, lè yo ka vwayajé é tousa. Fodfrans, sé an bon lieu pou lé moun ki ka chèché achté rad notaman, pa two chè é tousa. Sa nou pé di sa. Sé pa la Galleria éti sa pi chè ou dot koté éti sa pi chè, sé an bon koté pou lé moun-lan ki pa fòtiné. Mé an revanch, tout moun pé pa fè menm bagay-la. É i ka mantjé dé zespas de respirasion kiltirel Fodfrans. Sétadi ke nou pé pa di, nou ké fè Fodfrans an kè de vil, nou ni an projé pou fè an kè de vil, éti ou ké ni choz, soulié, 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 vètman, snack, junk food, soulié, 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 vètman, snack. Il y a un moment où, pou an vil pé atiré, ou té ka palé di ki manniè nou ka fè pou, finalman, prodwi lajan. Ou ka wè, par egzanp, lari Garnier-Pagès. Poutji tout moun ka vini lari Garnier-Pagès ? Ben, justement. Sé paske i ni, an fet, sé paske i ni an espes d'atraktivité kiltirel, paske lé mir-la pent, le sol est peint, i ni dé fresk é tousa. Sé sa ki ka atiré moun. Ou di, an plis de moun ka vini, anlo moun ka vini. Wi, mwen ka wè. Anlo Matinitjé. Ah, mwen pa... Ah, ben si, mé mwen, sé la biwo mwen yé. Donk, mwen pé di'w ke mwen la tou lé jou. Mwen pa, wi. Chak fwa mwen pasé la, mwen ka wè. Non, mwen la tou lé jou. Sé pou ou ka pasé, mwen sé la mwen ka rété tou lé jou. Sé la biwo mwen yé. Mwen ka di'w ke lè mwen ka pasé la, mwen ka wè la bondé épi moun, mé yenki fidji pa Matinitjé. Non, ni anlo Matinitjé. Mé la, sé paske, an plis, ou ni, an se moman, ou ni lé krwaziè. Mé nou pé pléré paske moun ka vini achté kay lé komèsan matinitjé. Alò, mwen ka di tou la pawol. Non, non, pa rapò a kestion-tala, jisteman. Alò, anlè kestion drog-la. Alò, donk, ni la pati réprésion, ransèyman, lit kont le blanchiman, sa, fok nou ni dé enstriman d'Éta pou goumen kont sa. Paske nou pa ni. Bon, pétet ke fok nou mandé adan tout lé diskision ki ni, mé nou ké wè. Par kont, é kisa ki pwovoké sa, ou té ka di ? Sé an dékonpozision sosial de Matinik. Dékonpozision sosial, sa, i fet anlè kisa ? I fet anlè lanmizè, anlè le fet ke ni dé pèt de valè, pèt d'idantité, aféblisman de kilti nou, é an menm tan, tout an séri moun ki sé dé rapas, ki konsidéré ke Matinik sé an bon koté pou fè tranzité ladrog-la, paske le marché amériken ja satiré. É drog amériken, i pa ka pasé pa le Vénézuéla, i ka pasé pa le Mexique. É donk, yo désidé de itilizé Matinik, Gwadloup, Guyane, kon lieu de transfè, swa pa avion, swa pa konténérizasion. É sa fè ke nou pasé dan an stad éti nou té konsomatè, globalman, o stad éti jòdi jou, non selman nou ka vann, mé nou kapab de transfòmé kokayin-la. Lè kokayin-la ka rivé épi an pirité de 90% isi-a, i ka viré pati épi an pirité de 50%. Sétadi ke ni dé moun ki Matinik transfòmé. Donk sa grav, paske ou rivé a an stad d'industrialisation, entre guillemets, de prodiktè, donk ni laboratwa, ni, et cetera. É pou sa réalizé, ben, sé dé fanmi yo ka achté, sé pa selman ou adan sa, mé papa'w adan, granpapa'w adan, nou ni an séri d'egzanp kon sa. É fas a sa, lé répons, sé dé répons ékonomik. Sétadi pèmet a sé jenn-lan de trouvé an pèspektiv. Dé répons sosial, d'akonpanyman dé fanmi, de rézolision dé kestion de lojman. Sé la kestion kiltirel é édikasion. Sétadi ba kilti nou, idantité nou, plas yo mérité adan konba-tala. Épi la kestion de lédikasion, sétadi fè an sòt ke ich nou réyisi lékol. Mwen té mété pèsonelman an plas, mé Béatrice fè dot bagay, i di an koté, sa nou ka kriyé ékol fanmi katié. Lè nou té ka wè ke an tjèn té an difikilté adan kolej, nou ka pran'y, nou ka akonpanyé'y adan fanmi'y, adan katié'y, adan lékol-la, é nou té ni 90% de rézilta pozitif. Sa vé di ke nou pé fè an sèten nonb de bagay. É fok ni an vizion osi, é fok aprann pep-tala sòti de mézestim de kò'y menm, pou ni an estim de kò'y menm, épi an konfians adan péyi. Mé la, ou ni pafwa adan le mond politik dé volè, dé moun ki pa ka enspiré konfians, ében, ou ka... Francis, an fet, sé vré ke mwen pé konprann, sé vré ke sa, sé dé moun ki ni an sèten wotè pa rapò. Mé konkrètman, lè zot koumansé réponn, épi la kohézion sosial, sé sa ki enpòtan, zot koumansé réponn, sé fè éfektivman lieu, mé fè évènman osi, mé ni osi la sékirité. Mwen kontan di sa, sétadi ke, té ni, es mwen, Dieu seul sait, ke man pa espésialman an moun ki fan de polis. Yo nésésè, man ka respekté yo anlo, mé es zafè sa, ni dé katié, lapolis pé pa, anfen, pé pa rantré ankò, sé sa yo ka di, mé an fet, vwala. Ke menm Fodfrans, kwa, es, paske nou, koudmen wouj vè, nou ja fè dé marod, sé té antan, plito antan, nou té ka kontwolé nou toulong. Nou ni dé zarestasion toulong, nou té ka fè CH, twa ti pwen, donk, nou té ka ban nou gaz. Mé es, donk, nou ni an rapò épi lapolis ki té an manniè. Aprézan, sa plis ranjé, sa nou ka wè yo, yo ka wè nou. Vwala, yo konnet nou, vwala. Mé sé pa la, es lapolis adan, anfen, es nou pé pa imajiné ke lapolis pé ni an lot wol, ke lapopilasion pé ni an lot vizion de lapolis, Fodfrans, pou asiré la sékirité, paske an fet, sé pa ke lé moun-la ki di, wi, mwen, tel machin, mé si yo ka santi kò an sékirité, le santiman de sékirité, sé pa le... Voilà, le sentiment de sécurité, c'est pas que d'avoir 10 000 caméras dans une ville, hein, c'est que lé moun-la, non, mé sé ke lé moun-la... Ou ka palé di liannaj. Mwen ja ékri pliziè fwa ba préfé-a pou di ke mwen ni an prézans de vizibilité dans les rues de la police, ki lapolis nasional dayè, mé osi lapolis minisipal, an ka di sa an pasan. Manniè, lè ou ka wè yo la, bon, déja, moun ka pé di'w bonjou, pé kwazé, ni dé vizaj ou ka fini pa rikonnet, ou ni an proksimité ka kréyé. Dotan ke polis nasional-la épi polis minisipal-la, sé konpatriyot nou. Sé moun pep nou ki la, ki la pou asiré la sékirité. Mé nou pa ka wè yo. É délè nou ka wè yo, sé dé débarkman an koté, épi sé pafwa le choc. É mwen, mwen di, bon, ja di préfé-a, nou pa bizwen an polis ki ka débatjé anlè dé manifestasion pou dé moun é tou sa. Sa nou bizwen, sé an vizibilité ki pé dayè pafwa fè an sòt ke moun pa ni dé pratik ki ka mennen nou a dé zafrontman. Bon. Donk sé an diswazion. Prézans polis-la osi, sé an diswazion. É pli yo pwoch moun, pli yo pwoch lé moun-lan ki ka viv finalman adan vil-la, pli nou ka wè. Dayè, sa fè prev li, lapolis de proksimité. Sa té dayè an bagay lagoch té mété an plas, é ke Sarkozy tiré. Mé sa pran valè, moun té ka òganizé match de foot épi lé polisié é tou sa, mé lé manman délè, dépi yo té ka wè, mwen té piti, mwen té ka maché Fodfrans, mwen pa té pè Babilòn. Mé non, mé menm an banlieue, lè ou wè dé match football òganizé épi dé polisié é tou sa, épi dé manman, lè yo té ka wè dayè ke ich yo té ka pran an mové tournan, yo té ka kriyé polisié-a pou di, bon, wè, entèl pa rantré yè oswè, sa ka fè dé swè i ka fè mwen sa, épi la i ka pran, épi lé moun-lan ka vini, ka palé ba tjanbay-la, ka vini isi, tu comprends ? La kohézion sosial. La kohézion sosial. É donk, wi, fok ni an prézans. La, yo ka di nou ni an zafè éfektif, machin, mé fok ni an prézans. Fok nou rivé trapé sa. Sé travay-la mwen, man ka fè. Non, non, sé limè. Sé limè ki pé mandé sa, non ? Non, paske sé lapolis nasional. Lapolis nasional. Non, mé polis minisipal. Non, lapolis minisipal, sé limè ki ka rékrité, mé é lapolis minisipal, mé é lé médiatè, mé parey. Fok wè yo an lari. Sé pa pou di ke sé lè i ni... Paske nou pa ka wè yo lannuit, en. Mé sé sa mwen ka di, fok wè yo an lari, en. Nou pa ka wè yo lannuit. Non, mé nou pa ka wè yo lannuit. Sé sa, sétadi ke, an fet, ni dé nivo. Ni nivo lapolis minisipal. Alò, si ou pa wè yo lannuit, sé paske yo pa ba yo travay lannuit. Sé sa, sétadi ke sa ka dépann de lè-a. Ni dé zorè de, wi, bon, et cetera. Alò, pa kont, wè, lajounen, lajounen é lé swè. Bon, alò, dabò, fok té kay fè bilan de sa, alafwa dé médiatè, lapolis minisipal, fè bilan de sa, kouté yo, é wè kisa yo ni bizwen, paske yo ni révandikasion osi. Yo ka mandé an sèten nonb de mwayen, fok wè kouman nou pé fè sa. Épi, fok yo ni an fonksion ki sé an fonksion de pwotéjé popilasion-an, de édé popilasion-an, de prévansion. É yo oblijé travay épi lapolis, sa yo ka kriyé lapolis nasional, mé la osi, kestion fonksion polis-la fondamantal. Lapolis adan an péyi, paske tout péyi ni an polis, endépandan ou pa endépandan, ou ni an polis. Fok sé an polis ki ni kon mision de pwotéjé lapopilasion. Sé sa, fonksion lapolis. Paske rapò-la, anfen, mwen ka di rapò-la, réalité-a nou ka viv la, sé plito an rapò de réprésion. Sé souvan an rapò de réprésion. Alò, sa vien dé zòd ki son doné osi. An doktrin. Donk, épi dan doktrin menm. Bon, donk sé... Lafrans, yo ja kondané Lafrans. Dayè, yo ja kondané. Doktrin-tala, an fet. Donk, nou ka wè tout lé bagay. Bon, pran le ka de Zékia, jenn manmay-la, yo té malmennen la. Bon, lapolis pa ni a fè sa. Kézia, Kézia. Kézia, lapolis pa ni a fè sa. Non, té ni osi Zéklè an Frans. Wè, té ni Zéklè osi an Frans osi. Donk, sétadi ke fok nou vréman anlè sa, é la, sa ka mandé an diskision épi Léta, ki fonksion nou ka ba yo ? Ki fonksion nou ka ba yo ? Kouman nou ka òganizé nou menm, sèvis de polis nou, é kouman nou ka fòmé yo, kouman nou ka kouté yo, kouman nou ka valorizé yo, ni tout travay-tala. Tout sa, sa ka fè pati de koézion sosial. Alò, sa ka fè pati de koézion. Épi, ou ka mélanjé la sékirité. Alò, sa, sé pa la koézion sosial, lapolis, la koézion sosial, sé... Non, lè mwen palé de koézion sosial, atann. Lè mwen palé de koézion sosial, sé koézion pep mwen. Wi, wi. Adan pep mwen, i ni jenn, i ni jenn manmay, i ni jenn manmay, i ni granmoun, i ni adilt, i ni Babilòn, i ni chef d'entreprise, sé la koézion, fè an manniè pou ke moun jwenn. Alò, an menm tan, paske Babilòn-la ki la, polisié-a ou ka wè la, sé ich an moun osi, ich an moun Matinik osi. Absoliman. Mé an menm tan, si ou lé, fok nou osi ni an sèten rasionalité. Adan dé péyi kon ta nou a, yo ka atribié lapolis, lé polis, an sèten wol. Donk, fok yo sòti de sa. Donk, ni dé déba sérié a ni pou wè kouman nou ka déplwayé lé fos de polis, ki rapò yo ni épi popilasion-an, ki fonksion, ki mision présis yo ni. Sa, sé an kestion ka... Eske lè yonn di zot ké o pouvwa Fodfrans, eske bagay-tala ké chanjé, épi eske i adan pwogram pou sa ? Wi, wi, non, sé yonn dé priyorité ke nou ni. Sé yonn dé priyorité, paske le fait qu'on a une police municipale qui est bien organisée, qui est bien formée, qui a les moyens nécessaires dans les limites des moyens de la ville, parce qu'il faut toujours penser à ça aussi, ça peut être un atout pour essayer de ramener un petit bout de sécurité. Mais c'est pas la police municipale ki té goumen kont narcotrafic, sa an bagay. Non, sa an lot bagay. OK, alò. Lé médiatè pé jwé an wol enpòtan osi. Avan, ou té ni, dan tout lé kartié, ou té ni dé médiatè, ou té ni dé asistan édikatif, bon, dé konséyé édikatif ki ka osi fè travay-tala dan lé sité. Té ni an tan té ka wè dé médiatè Fodfrans, épi yo disparet. Alò, yo la, i ni, dayè, yo sòti di ke yo té rékrité 40, yo pétet poko ni lajan pou péyé lé teni, paske nou poko wè yo anlè le terrain. Bon. Mé la réalité, sé ke sé an doktrin alantou la kohézion sosial fok mété an plas. Lè nou ka palé zot, paske moun ka konprann ke l'accès à la culture, au savoir et à certains lieux publics, sa anoden. Sa pa anoden lè nou ka palé de la culture et notamment de l'accès à la littérature. I pa ni lontan la, lisé Schœlcher, la CTM té pwomet an zafè liv, yo té ka ba lé liv ba lé liséyen. Zot té tann sa. A, zot pé ké ni achté liv lanné-tala, paske nou ké ba lé liv. Finalman, lé moun-lan atann lé liv-la, yo di non, a non, sé dé liv nimérik. Zot sav ke lé timanmay-la sòti ni liv-la. La, la. Donk, yo fè tout an trimès san liv. San liv. Sof ke sa ki ni lajan, kisa yo fè? Yo achté liv-la. Sa ki ni lé mwayen, pétet menm pran anlè an liv nimérik, épi sa ki pa ni lé mwayen, sé lé piti ki ka ritrouvé kò yo, é ki lé paran pa ni lé mwayen, yo ka ritrouvé kò yo anlè pòtab ka fè dévwa yo. La, lézot-la ni an Mac machin chwet, 15 pous. Lè ou ni dé lié kon dé bibliotek, dé médiatek, ou menm dé tiers-lieux, ou pé ni dé espas éti ou ka pwopozé osi an sèvis piblik ba lé moun-lan, pou gomé lé inégalité. Or, motivasion nou, sé sa osi, sé de gomé lé inégalité. Ou pé pa ni dé kartié, nou ka palé du cœur de ville et de la sécurité, mé nou pé pa ni dé kartié a labandon. Sa nou ka la éséyé konstwi an pwogram nou, sé osi ba lé timanmay-la des espaces de jeu, de vie. Es ou pé di ke sa nòmal ke espas de jeu dan lé sité lé timanmay-la, sé dé parking? Sa pa nòmal. Ki manniè nou ka fè pou pansé lavil nou pou lé timanmay-la échanjé? Ki manniè ou ka fè an match, an ti match, an marel, si sé anlè plas an parking ou ka konsivwè ke sé timanmay-la ka jwé? Pa ni pies park, zot ka konstwi konbien abita, gadé Létan Zabriko. Alò, sé pou lé CSP+. Pa ni an krech, pa ni an park, pa ni an koté. Justement, c'est une belle transition, mon bel air, asou Létan Zabriko. Mé avan sa, mwen, anba, donk, nou palé osi. Donk, nou dakò, la kohézion sosial. OK, super. Sé pa sel sijé, nou dakò. Wi, nou ni... Voilà. Nou ni dé divèjans, mé nou ni dé konvèjans osi. Sa mwen té lé di, sé k'an fet osi, nou ka konté, anfen, nou ka konté asou tout kandida ki genyen lanméri Fodfrans pou fè an sòt ke animasion lavil nou an, bel lajounen kon lannuit. Paske nou, ni anlo moun ka pléré, paske an fet, anfen, sé komèsan lavil Fodfrans, moun Fodfrans ka pléré, paske yo ka di, menm nou, nou ka di Fodfrans mò, mé Fodfrans mò osi, paske éfektivman, sé Bétjé-a kréyé dé gran sant komèsial, tousa, OK, donk sa chayé moun, mé an menm tan, si Fodfrans té goumen pou fè an manniè pou vini, an fransé, yo ka di attractif, plaisant, sé pa inikman parking, sa fè, sé vré ke parking, sa pa an pwoblem. Mé si ou ka santi an anbians, machin, ou ka di, bon, man ka alé la G, ou kay L, fè kous mwen, mé lè man bizwen fè drivé an vil, pran an son, achté an ti t-shirt, an ti pantalon, mé man sa pé ni an son, ni an anbians, ke yo, yo pé pa pwopozé. Sé diféransié, an fet, dé gran sant komèsial ki, bref, sé la ou ka fè kous. Avantaj konparatif. Mé voilà, mé sé trè robotizé. Non, mé sé... Le côté humain de Fodfrans, il n'est plus là. Délè, sé kilti-la ki ka mennen sa. Wi, paske, é jisteman, sa, voilà, sé dé lié ki, sé dé lié kiltirel, apré avoir achté an t-shirt, ou la, ou ka ba an moun randévou, ou ka di, ben, annou ay bwè an limonad, tradision ou lokal, tel koté, é zot sa vini sa, é zot sa tel koté, zot ni pétet dé mizisien ki ka jwé, voilà. Jisteman, é pou animé lavil-la, paske fo animé lavil-la lajounen, épi sé komèsial ki ba, épi lannuit osi, épi éfektivman, ni lari Garnier-Pagès, mé sé sel koté-a, sé sel koté. Ki piétonizé. Wi, mé bon, mé apré, pa ni dot koté ou ni anbians kon sa. Pétet, alé, bon, a lékol-la, mé apa sa, voilà. É an fet, ni an sant kiltirel, épi anlo gran artis, té ké pé fè dé bagay osi pou animé vil-la. Paske an fet, ni anlo Matinitjé kanmenm. Apré sa, man pé chanjé, ben, kon nou palé, man té di sa osi, ke nou pa rikonnet kò nou fòséman adan lavil-la, o nivo kiltirel. Dé moun-la, dé Matinitjé, ni anlo moun ka di, wi, man pa santi, man pa wè kò mwen adan sa, paske sé vré ke lé rézo sosio ka montré toujou lé menm, sé blan, anfen, lé migran, migran. Mé sé vré ke sé pétet oryanté, ou ni lenprésion ke sé pa ni Matinitjé an sa. É dapré sa ou ka di, mwen, man pé pa pasé dan lannuit, mé dapré sa ou ka di, ni anlo Matinitjé an sa. Ni Matinitjé ka vini. OK, notaman sa maché. Le soir, mwen té di an bagay anlè la kohézion sosial. Fok nou di an bagay osi. Ni sa lé komin pé fè, ni sa la CTM pé fè. Mé si nou pa ataché kò nou à ce que kestion kohézion sosial la, solidarité a, i pasé non selman pa lé zékol, mé osi pa lé fanmi, nou ké... Wi, mé sé tout larel. É sé sa, é sé, donk, sétadi ke sé an antrepriz global. Wi. Sétadi, fok nou fè an sòt ke nou tout an responsabilité. É sé dan sans-la ke, dan filozofi nou, lé katié ni an wol trè enpòtan, paske sé la ou ka trouvé lé fanmi, ke ou pé fè dé akonpagnman édikatif, dé akonpagnman sanitè, et cetera. Ni an larel, Francis, ni an larel, ni an larel, sé koudmen. Sa, sé KWVN TV, sé paske nou ka kwè dan sa. Ke sé, non, Juliette Sméralda té ka di sa, ke sé menm sivilizasionel, sé an bagay ke nou ni ki sivilizasionel. Sétadi ke tout sosiété nou, pou nou ka pèd, bon, nou ka goumen pou sitiyé, nou ka pèd sans, mé es ke jistéman, donk, dapré sa man antann, zot plito dan la réalité, paske nou ka palé de kohézion sosial, mé sa, an mo fransé, nou, nou ka di koudmen, nou ka di, il y en a l'autre qui parle, voilà. OK. Alò, eskizé mwen, mwen té pozé an kestion. Paske fo nou koumansé anlè sa la. Wi. Alò, ou palé dé katié, sou la kohézion sosial. Es ke, pa rapò a sa, tou lé dé, ke, oparavan, té ni dé réinion de katié, té ni dé moun responsab de katié. Es pa pansé ke... Wi, sé sa, sé sa. Sa, donk, an gran bonè, nou, nou pwopozé, anfen, té lanméri dan lopozision dépi lontan. Mwen pwopozé sa yo ka kriyé lé konsèy de katié. Apré, Léta viré pran sa, et cetera. Mé pwoblèm-la, sé ke fok konsèy de katié-a, i dirijé pa dé moun katié-a. Fok pa sé an dézièm balizié. Fok véritableman ke sé an aprantisaj démokratik de sé moun-lan, yo menm. É sa trè enpòtan paske sé la, éti, dayè, nou, mwen té kriyé mouvman nou an, Koudmen pou démaré Fodfrans. A ben non. Sé di lenpòtans nou ka ba koudmen. Wè, wè. Wè, sé vré. Apré, mo koudmen, sé pa ta nou, en. Wi, non, bien sûr. Bon, sé di enpòtans ke nou ka ba kestion-tala, mé sétadi ke fok lanméri osi sisité an kapasité d'oto-inisiativ lakay sé moun-lan. Mé fok kréyé lé kondision. Fok kréyé lé kondision, fok akonpagné, é ni dé koté éti, pa egzanp, ba, pa sa, bon, ni anlo moun ajé ki ni dé kay ki an difikilté, alò, ni an sèten nonb de dispozitif de Léta, ke pèsonèlman, ke mwen jéré, ke mwen konnet bien dan lé fonksion konsèy ekzékitif mwen, mé ni dé bagay ki pé fet pa dé sistèm de koudmen, ke nou pé amélioré. La, an twa ka koulé, nou pé fè an séri bagay. Donk, sé ti bon lespri-tala fok dévlopé, paske fok pa nou fè a la plas popilasion. Fok nou fè sa nou ni a fè antan ke lanméri, mé fok popilasion-an patisipé. É sé souvan nou ka di ke fok popilasion-an alafwa aktè, mé osi otè de dévlopman. Donk, zot lé akonpagné pa popilasion. Akonpagné, mé ke li osi akonpagné nou. Wi, mé tout, tout. OK. Li osi akonpagné nou. I ni dé bagay ki ka dépann de linisiativ osi dé moun, non ? Wè. É an fet, osi, pou émansipasion pep nou, fok nou sa ekspliké, épi an transparans, an onètté, ke fok pa yo kwè lé moun-lan ki ka vann yo rev, ke yo ké fè yo tout bagay-la, yo ké ba yo tout bagay. Aktièlman la, nou ka koumansé tann moun ka di nou, a, yo pasé, yo di mwen yo ké ba travay ba ich mwen an, yo fè mwen sa, a, yo di mwen ke an fen lanné-a, yo ké fè travo an kay mwen, tousa. Sa, sé mansonj. É lé moun-lan kay ni pou wè. É fok nou ekspliké an revanch. É nou, mwen, man fè'y, man za fè'y. Man risivwè an vié madanm, é man alé, bon, kay li. Lè man wè léta kay-la, madanm-lan ni kat ich Matinik. Man di yo, lé boug mwen, sa pa sérié. Zot pé pa atann, senpleman, sé lé sèvis sosio ki vini sòti manman zot adan léta-tala. Zot pé pa kat ich ka viv Matinik, ka travay. Mé nou ka viv sa, nou ka viv réguilièman. Ou konprann ? Wè, wè. É donk la osi, fok nou responsabilizé pou di, épi lé moun-lan di mwen, wi, mé lé CCAS vini, mé kanmenm, sé manman zot. Dakò, épi sa. Alò, Béatrice, donk, nou ka avansé, alò, nou ka chanjé konplètman sijé, nou ka pasé asou tousa ki ékonomi. Paske sé an bagay ki enpòtan, san lékonomi, san lajan, on pé pa, san le fon. Anfen, ot ke dotasion, bien sûr. On pé pa fè ayen. Donk, an fet, mwen té lé sav, déja, es, anfen, ni basen d'antrepriz Matinik, anfen, Fodfrans, swadizan, mwen pa ka wè yo, mwen pa ka santi ni an bouyonnman, bon, mwen, anlo moun sa, pa egzanp, mwen té Paris, é sé, anfen, menm Paris, réjion parizièn, menm an Alzas, ni dé koté, sé an basen d'antrepriz, ou ka wè dé échanj, ou pa ka wè sa isi-a. Sé di ke chak moun ka goumen pa koté'y. Es, ki manniè zot pé dinamizé, jistéman, tisi ékonomik, antrepriz Fodfrans ? Ni an tjò dan basen d'antrepriz. Es déja sé basen d'antrepriz-la bien vivan, dapré zot ? Es zot pé amélioré sa ? Es zot pé di an manniè ? Paske sé sa, an basen d'antrepriz. Fok fè an évaliasion de sa yo ja kondui Fodfrans. Bon, paske ni zafè zòn franch osi. Wi. Voilà. Paske ni anlo moun ka di nou, wè, fok nou fè an zòn franch global a léchel de la vil Fodfrans é tousa. Mé nou wè osi sa sa fè. Ni anlo antrepriz ki vini bazé kò yo Ladilon, yo vann rev ba lé moun an dizan, wè, nou ka vini la, nou ka anboché moun é tousa, sa diré an ti tan. Épi, dépi moun pa té ka gadé yo ankò, yo alé mété kò yo dot koté, épi sé jis an bwat o let ou ka wè di antrepriz-la. Donk, i fok pa tonbé adan dé piej fisko ki pa, an fet, dé, nou pé pa, an fet, pasé pa diminié lajan nou ka trapé ba la solidarité an jénéral pou dinamizé ékonomikman. Sé an kad fok ou ba. Talè, Francis palé di zafè transpò piblik la, otonomi di lé moun-lan. I ni anlo bagay ki pa ka fet ékonomikman Matinik, paske i pa ni dé transpò òganizé. I ni anlo moun ki pa sa rivé monté dé projé ou pa sa rivé trouvé dé salarié, paske lé moun-lan pa ni lé mwayen achté mwayen de mobilité. Jòdi-a, sa ki ka kouté pli chè, dayè, ba lé Matinitjé, sé la mobilité, hen, sé loto yo, hen, sé sa ki ka kouté lé pli chè. Ékonomikman, sa ou pé fè lè ou adan le piblik, ni dé mwayen. Sé swa ou ka mété lajan pou fè an rilans, sa ou ka kriyé an rilans ou kréyé dé filiè, mé sé pa obligatwaman konpétans komin-lan, sa pé konpétans la kominoté d'aglo, sé sa i ka sèvi jòdi-a pou dévlopé an basen, Swa ou ka mété an kad éti lé zantrepriz pé dévlopé kò yo. Donk kad kwa ? Kad finansié, kad légal, lojistik ? Sé an kad légal é lojistik. É sé an aménajman di téritwa. Donk, ou pé kréyé dé zòn, ou pé amélioré dé zòn, ou pé, la, pa ègzanp, la réglemantasion ka pozé an sèten nonb de choz. Sé plis a nivo, aktièlman, sé plis zafè ékonomik-la, plis a nivo lé kominoté d'aglomérasion, hen. La, sé la CACEM ki ni la konpétans dévlopman ékonomik anlè la zòn Fodfrans. Mé sa pa lé di ke mè-a pé pa mété, wi, épi mè-a ka siéjé, hen, donk i pé osi pòté. Sa a été an pwen. Dotan plis ke, ou ka di sa ba sé moun-lan ka kouté nou a, lè ou ka fè éleksion minisipal la, ou ni dé lis. Adan menm pati, ou ni dé lis. Ou ni lis lé konséyé minisipal la, é ou ni lis dé moun ke ou ka voyé la CACEM. Donk, sétadi ke lanméri-a dirèkteman enpliké, sa nòmal, adan la CACEM. É sa vré ke sé la CACEM ki ni fonksion ékonomik la. Pwoblèm nou ka obsèvé, pwoblèm de fon. Non, mé atann, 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 paske ou di an bagay la. Mé ki pouvwa réyèl ni an mè, anlè, jistèman, zòn franch, anlè favorizé, pétet, an moun ki, mwen bizwen monté antrepriz mwen Fodfrans, ki pouvwa, es zot ni an pouvwa ou sa la, sé la CACEM selman ? Non, mé sé, sa two laj. Si ou ka di, pa ègzanp, non, mé konkrètman, Béatrice, non, konkrètman. Non, mé sa two laj, sé sa mwen ka di'w. É ke pa tout modèl ékonomik ki obligatwaman ka mérité an soutien. Ou konprann sa mwen ka di'w la ? Dèmen, si nou ni an politik de lanfans é ke nou ka di, fok, ou de sanitè, fok nou pé, pa ègzanp, mété plis médsen dan lé katié, plis enfimiè, plis, bon, ében, nou ké fè an manniè, pa ègzanp, pou pétet étjipé an batiman piblik, é di médsen-an, ében, nou ka ba'w batiman-an, é ou ké pé mété an kabiné la pou pé ni an aktivité. Nou pé di osi ke pétet ke sé asistan sosial ou pétet an krèch, an moun ki ka konsivwè krèch semi-piblik, é nou ka di, bon, ben, la, nou ni an téren, nou pé fè an konvansion épi la CAF, épi nou ka dévlopé sa, dakò ? Mentnan, ou ka di mwen, an antrepriz, mé ni anlo patjé a antrepriz. Sa ka dépann osi di la réyèl ékonomik. Non, mé atann, non, sé pa sa, sé pa sa. Wi, mwen pa di ba lajan, soutien nenpot ki antrepriz. Mé sa ka, anfen, nou pé di sa, an Koudmen Wouj Vè Nwè, nou té monté an bay, nou té ka kriyé Koudmen Wouj Vè Nwè antrepriz, nou té ka akonpanyé antreprenè. Ni 23, ni kat ki monté antrepriz yo, moun Kanada, Étazini, koté. É an fet, sa yo di nou, sé ke yo pa té ka trouvé an zorèy pou kouté yo, an konsey, ni la CCI, sé sir, mé bon, vwala, mwen pé ké di tro bagay anlè sa, mé nòmalman, monté an biznis, anfen, ou konnet Sent-Lisi, ou ka alé Sent-Lisi, ou ka trouvé an envestisè, ou ka bizwen monté an bay, ou ka alé nenpot koté. Sa fasil. Isi-a, tout bagay konpliké. Alò, an fonksion, konpliké. Sa, la, sé soutien. Es mè-a pé ni ? Yè, mwen risivwè dé jenn manmay, la trantèn, jenn papa, jenn manman, antreprenè. É i té ni yonn, dayè, ki monté an asosiasion é ki ka akonpanyé lé kréyatè d'antrepriz piti. Paske i di nou, de tout fason, i ni an inégalité anlè manniè nou pé kréyé an antrepriz, an jenn Métro, an jenn Bétjé ou an jenn Matinikè, sé pa menm bagay-la. Yo pa ni menm aksè o konsey, yo pa ni menm aksè o finansman, yo pa ni menm aksè o fonsié. Yo pa ni menm, délè, yo pa menm ni, yo pa ni aksè. Non, mé sé sa. Non, mé yo pa ni menm, yo pa ni aksè. Voilà. Non, mé é yo ja di nou, la, sé moun-tala, i té ni anlo enjéniè adan lé moun man risivwè a. É yo di mwen, bon, laplipa, yo pati fè létid an Frans, yo ja travay Kanada, Taiwan, machin, yo ritounen Matinik. Yo pies pa ka travay adan domèn yo étidié, hein. Bon, mé yo té anvi é yo té bizwen ritounen bò kay yo. Alò, sa, sé, eskiz mwen, hein, mwen ka fini. Sé sa fok nou fè. Pétet ke lavil pa spésializé pou kouté, pou édé, monté, paske sé an sèvis piblik, donk fok mété an sèvis a... Mé kisa zot pé fè ? Es zot pé mété lokal ? Sé soutienn, pa ègzanp, lé asosiasion ki ka fè sa, pou yo pé, paske yo ini. Wi, asosiasion. Pliziè asosiasion. OK, asosiasion, mé moun ka konsé, man ka koupé pawol, eskizé. Asosiasion ka, moun ka édé moun. Moun ka édé antreprenè. Mé antreprenè menm, i bizwen, ba, é sa ka mantjé souvan an antreprenè, sé lajan, épi lokal. Wi. Anfen, an lié, an koté. Sé sa. Es an mè, es an mè pé ni an aksion, an aksion, anlè sa, ni pliziè bagay. Bon, sa vré ke konparezon épi Sent-Lisi difisil, sé an Léta endépandan, i ka fè sa, et cetera. Mé jis ke nou, nou adan an, sé an angrenaj, ni l'ADEME, ni la CTM, et cetera. Bon, mé sa vré ke bagay-la, i pé pousif, kon i ka di, i pa fonksioné kòrèkteman. Alò, konsènan wol mè-a. Lè ou ka di pousif, pousif, sétadi ? 24 è pou monté an antrepriz an Frans, 2 mwa isi-a. Wi, sé sa. Donk, i vréman pousif, sétadi ke i pa brennen, i mòlòkòy, si ou lé. I mòlòkòy. Bon, é, wè. Donk, anfet, si ou lé, mè-a pé ni an wol de fasilitatè dan le domèn ékonomik. É fok pa oubliyé non pli, Béatrice té ka rapélé ke la CACEM ni osi dé fonksion ékonomik. Dévlopman ékonomik. É dapré mwen, sa sé pozision mwen, ou pé pa prétann senpleman, lè ou mè, di ke ou ni an politik sosial, ou ni an politik si, fok ou ni an vizion ékonomik osi. Fok ou ni an vizion ékonomik. É vizion ékonomik-la, dapré mwen, i pa pou et selman d'enplanté dé zéléman komèsial ki ka suiv ékonomi klasik-la ke nou ni a, sétadi enpò-ekspò. Fok nou osi kréyé dé zensitasion, épi dot moun, pa nou sel. Épi la CACEM, épi évantielman la CTM, pou, évidaman, kouté lé moun ki envesti Fodfrans, paske si an mè pa ka kouté sé moun-lan ki envesti Fodfrans la, i pa ka jwé wol li. Fok i kouté yo, é fok i akonpanyé yo. Paske akonpanyman, sé kisa souvan ? Sé an akonpanyman fonsié, en, pafwa sé dé loko, é pafwa sé dé mwayen finansié, ke pétet ke lavil pa ni, kont tini de sitiasion, mé dapré mwen ke lavil pé édé pa lien ke i ni épi lé zen é lé zot, konséyé. Donk sé sa zot pé fè, sé sa zot pé pwopozé. Wi. A wi. A wi, mé é la, sa nou, jis 1 è di maten, yè, sa monté épi lé jenn manmay-la, é sé épi yo nou ka ékri pwojé-a, paske sé yo ki ni osi dé pwojé antreprenaryo, la yo lé, é yo ka di nou sa, yo ka di nou pou nou fè, é ni yonn dayè, i té ka fè conseil aux entreprises, é i di mwen, mé man, ben, man la, man ka jéré an asosiasion, é man dékouvè ke man pa lé fè sa isi-a, man pa lé monté pwop antrepriz mwen an. Sa two red. Vwala, misié, é mwen pé konprann, en. Wi, i di mwen, donk la, nou ni bizwen an koudmen, nou ni bizwen, an éfè, wè ke zot ni an pwojé, paske sé sa man ka di'w. O bout d'an moman, fok nou ni osi an vizion, an pwojé. Sé pa, nou pé ké di lé zantreprenè sa yo pou fè, mé osi ni dé filiè ki, alò, fok nou pé dévlopé. É ni anlo manmay ki ka rivé, épi dé idées ingénieuses, épi dé pwojé inovan, é yo pa menm ni an lapot, paske wol an mè, sa pé sa osi, en. Apré an bantjé di pa kité stajiè-la risivwè ti bolonm-lan. Bien sûr, bien sûr. Mé anvoyé'y bò. Sé an tjanmay ki ni an vré pwojé, an vré fòmasion, an vré spésialité. Donk, donk, annou di mo, en, es an mè pé pa lobiyis osi ? Oui, bien sûr. Vwala, ben sé sa nou ka atann, sé sa nou ka atann. Mwen ka pran dé egzanp. Apré, fok nou alé, paske sa fè 1 è d'tan. Territoire zéro chômeur de longue durée. Nou osi akonpanyé la CTM. Sa sé an bagay, alò, sé dé ti anplwa. Mé pa akonpanyé, sa vé di ke nou ka fè. Ni dot pa, la filiè, sa nou ka kriyé la filiè, é souveraineté alimentaire. Tu l'as dit rapidement. Wi. Territoire zéro chômeur de longue durée. C'est TZCLD, c'est un dispositif qui permet de remettre au travail des gens qui sont des personnes qui en sont éloignées, en créant parfois des unités, justement, économiques qui récupèrent les subventions, qui récupèrent les minima sociaux et qui permettent finalement le versement d'un salaire. Et sur des créneaux qui ne sont pas occupés aujourd'hui. Donc, voilà, c'est ça l'idée. Sur des créneaux économiques qui ne sont pas occupés. Alors, il y a ça, il y a la deuxième chose. On va, alors, rapidement, oui, oui, tout ce qui est économie du troisième âge, économie bleue, c'est-à-dire les personnes âgées, akonpanyé, etc. Sé bagay ke nou pé fè. Ni tout sa. Épi, ni an bagay ki enpòtan, ke nou wè, c'est l'agriculture périurbaine, urbaine et périurbaine Fodfrans. Mé épi an valè ajouté, ki sé la transfòmasion. Pa selman vann prodwi-a. Sé anbisié. Transfòmasion. Wi, mé sa sé bagay ki posib. Paske fok nou... Déja prodwi an Matinik. Paske nou fè jaden, nou mété sé manmay-la an jaden, sa red. Alò, pou fè sé manmay-la fè jaden é transfòmé dèyè. Non, sé pa yo ki kay transfòmé. Sétadi fok kréyé dé filiè de transfòmasion. Paske sa man di nou la, sé ke fok nou rivé a an nivo. Sé le PAM. Épi le PAM. Mé si pa di, si nou pa ka... Le PAM mò, la. Non, le PAM vivan. Vivan toujou. A wi, ki ka fè le PAM. Mwen dan konsey d'administration le PAM. Ki ka fonksioné trè bien, ki ka fè an séri bagay. Pétet ke li pa ni asé lajan, pétet ke la CTM pa ba'y asé lajan. Pa asé vizib. Sé pa asé vizib. Sé pa jenn ki té kréyé sa a lépok, mé li ka fonksioné, li ka édé, li ka akonpagné. Donk sétadi ke an fet, an mè, dapré réfleksion nou, sé osi an boug ki ni an vizion de dévlopman, an vizion ékonomik. Alò, antan ke striktir, enstitision, i pé pa fè tout bagay, mé i pé sèvi de lien. An boug ou an madanm, en ? An boug ou an madanm, wè. An moun. Non, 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 an boug, ou di. Mé sé an nonm. An moun, an nonm ou an fanm ki ka sèvi de fasilitatè, mé ki ni an vizion, é ki kapab de... Non, mé sé vréman pa toujou di an fanm ou an nonm, en. Wè. D'itilizé tout le sistem ki ni pou rivé atenn... Alò, an palan de vizion ékonomik. Avan dènié kestion, en, paske apré nou fini. An palan de vizion ékonomik, alò, lè nou ka pwonmennen Fodfrans, apa lari piétòn ki ni an ti mouvman, Fodfrans pa ni mouvman. Lè ou ka gadé sé rido, sé magazen-an, tout rido magazen fèmen dan tout lari Fodfrans, ni yonn, dé ki ouvè, sé bokou. Alò, wi, alò, ki vizion zot ni pou atiré sé moun-lan é ridinamizé bagay-la ? La, an fet, ou ka dévansé. Ou ka dévansé, Tatay. Ou ka dévansé pwogram nou an, Tatay. Ou ka dévansé. Mé mwen ka konprann sa li di a, mé an fet, nou adan lojik. Wi, nou ja palé de sa. Nou adan lojik. Non, mé sé ékonomik, konman i di ékonomi, la ? Non, non, mé sé plis, sa ki plis bagay. Mé ou té ni an kestion pou pozé avan. Ou sav, anlè sé bato-a. A wi, pa rapò a... Mwen oblijé di, mwen oblijé di, mé... Alò, konstaté ke Senpiè, sé an sel bòdel ki la, o Maren, sé menm bagay-la. Es... Fodfrans osi, en. Fodfrans koumansé ka ni anlo bato ki ka an bè-a. Es ké ni an politik pou fréné sa tibren, paske sa kay kon Senpiè é sirtou kon Le Maren. Es zot ni an vizion, an lidé, an pwojé pou fréné tibren, pou pa ni twop polision viziel ? C'est pas seulement de la pollution visuelle, mais c'est surtout... Wi, anfen, mwen ka di polision viziel, mé sé pa polision viziel selman, en. Pwoblem-lan, sé ke sé an enchevêtrement de compétences. Sa ou pou fè, an fet, si ou mè, ou pé mété an zone de mouillage, sa yo ka kriyé an zone de mouillage, donk dé bwé ki, alò, mwen ka kanmenm di osi lé konpatriyot mwen ke man fè 25 an de collectivité territoriale en Martinique. Sa ka fè 25 an mwen ka travay adan lé lanméri, konsey jénéral, communauté d'agglomération, établissement public é tousa, mwen chanjé métié é mwen alé, donk sé métié mwen, sé sèvis piblik. Sa man aprann fè, sa man aprann ki konsivwè sé 25 dènié lanné, man ni 50 an toujou, sé fè di sèvis piblik antan ke teknisièn. Sa nou ka di, é sa nou wè, lè man té ka travay, pa egzanp, Lespas Sid, anlè, sé ke ou ka kréyé an zone de mouillage. Ou ka mété évantièlman dé sèvis, é ou ka mété an réglemantasion minisipal ki ka alé épi la zone de mouillage, ou ka mété an pri, ou ka mété an diré, ou ka di si sé dé jou, sé tel pri, sé tel machin. Twazièm jou-a, si moun-lan péyé dé jou, si yo péyé. Ou ka mété an moun ki ka alé konstaté niméwo bato-a, patati patata. Fok moun-lan, la, pouvwa de polis ou, sé sa. Fok moun-lan alé ba la direction des affaires maritimes konsta, la direction des affaires maritimes ka, sé konsa yo ka fonksioné, sa pa bon. Ka ritounen pou konstaté, mé la, délè moun-lan ja pati. Pa egzanp. É sé sa ki pasé notaman o Maren, anlè dé zòn éti i té ni an enchevêtrement de compétences. Manbèlè. É la, non, man ka pasé a an lot stad. É sé la ke wol dépité-a osi é lé parlemantè ka vini. Sé ke nou ka di ke lé réalité ke nou ka viv isi-a, épi lé litoro nou an, épi lé bè nou an, sé pa lé réalité ke yo ka viv laba. Sé pa an bato, dé bato. Lè yo la, sé 100. É lè i ni dèmen an houle, paske sa rivé, hen, ke ou ni an mouyaj òganizé, épi ou ni an bouwé ka pété. Moun-lan pa menm péyé bouwé-a, i pa menm mandé lotorizasion mété anlè bouwé. Ou sav ke ni dé moun ki pousuiv lé mè ki fè sa. Béatrice, ou sav ke ni brigad di litoral Matinik. Wi. Donk, ou sav ke, pa ekzanp, pou lé sargas, yo ka véyé tou lé maten, mwen ni an vwazen, sé sa i ka fè. An vwazen, yo ka kontrolé sé filet-la. Dépi filet-la pété, yo ka signalé sa. Ében, man pé menm di ki manniè pa ni, eske lanméri pé òganizé an brigad, paske dapré sa Didier Laguerre di, yo pa ni pèsonel pou fè sa. Mé an fet, eske pétet ke ni dé moun ki ka mouyé ? Moi je, vwala. Mwen pasé an pèmi bato é tou sa, mé alé, alé, man ka jis fini kestion-mwen. Sétadi ke an fet, mwen, a an lot nivo, a an lot léchel, nou sav aprézan ke, anfen, kouman man pé di sa ? Mwen, man sòti, man fè lékol maritim, man kontak épi la direksion de la mè, man ka wè sa ka fet Lewop. Ou sé di ke an fet, yo ni an déposésion, yo ka pran tè nou, mé ou sé di yo lé pran lanmè-a anlè nou osi. Sétadi ke an fet, nou, Matinitjé, nou koumansé sòti kò nou déposédé di lanmè nou. Sétadi ke an fet, dot moun ka désidé a la plas nou anlè lanmè-a. Kouman sa man di, sétadi ke an fet, vizibleman, dapré sa man tann di, Lewop ni an vizion asou lékonomi blé Matinik anlo, anlo, anlo. É la ou ka wè, mwen té o salon de, ki non sa, anfen, dènié salon notik la ki fet la, mwen pa wè Matinitjé. Yenki migran man wè, yenki Fransé, yenki bagay kon sa. Donk, é an fet, nou ka konstaté ankò an fwa ke Grand'Anse, sé enprésionan. Lè mwen rivé Matinik, mwen té Grand'Anse. A wè, pa foul épi bato. Fodfrans, kan ou wè bato kon sa la. Mé moun-lan pé vini limit a la naj, nou ka di kisa ka la. É tout moun ka di, sé pa an konpétans mwen. Non, sé pou sa, mwen di'w ke sé la ke le travay parlemantè osi ka aji, pou nou fè dé réglemantasion ki ka koresponn. Mé ja ni sé réglemantasion kon, ka la. Non, paske jisteman, sé sa yo té ka kriyé lé milfey. An fet, ou ni yonn ki ka aji an koté. Sé kon lé sargas. An fet, lè lé sargas lanmè, sé ta Léta. Lè yo ka rivé anlè le litoral, sé ta lé mè. Tu comprends ? Donk Léta, kisa yo ka fè ? Yo ka atann yo anlè le litoral, épi toudenkou, ou ni Léta ka vini di, a, mwen ka vini édé zot, tout sa. Mé an fet, lè i an lanmè, sé ta Léta. É sa nou di, sé si sété lò, yo té ja lontan, yo té ja ka ramasé sa. Sa pa lò. Donk yo pa ka ramasé, yo ka kité nou épi bay moun-lan ka rivé anlè rivaj nou é ka polié nou. Mé i ni dé réglemantasion éti ou ni an pati sé Léta, é donk sé... Donk sa ou lé fè, sé adapté réglemantasion fransé ba nou, sé sa ? Non, fok nou fè an réglemantasion ki, non, paske kon ou ka di, sa pa ditou adapté. Mé an fet, sé ki réalité nou ? Ki réalité, jòdi-a, nou lé jéré ? Nou palé, pa ekzanp, ke i ni an patjet bato anlè la baie de Fort-de-France. Mé wè, mwen, a ki manniè, ki manniè... Donk, zot ka, lis Démaré Fodfrans, ka pran lanméri Fodfrans. Kisa zot pé fè konkrètman kont sa ? Alò, dabò, ou alò fok atann ke la dépité... Non, non, ni an politik, ni an politik, sa yo ka kriyé le volontarisme. An atandan... Mwen sa, eskizé, mwen pa enmen tout sa ki diskou enpuisan, mwen pé pa sa... Non, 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 mwen ka réponn, mwen ka réponn. Prèmièman, lé bato ki ka estasioné la, an larad-la, ni an distans fok respekté. Oui, voilà, déjà, ils sont pas 300 mètres déjà. Donc, il faut respecter ça, mais de manière radicale. Radical, c'est quoi, ça veut dire ? Radikal, sétadi ke nou ké pran lé mezi ke... Lé mezi, sé sa. Sétadi ke fok ni an volonté politik dèyè tout sa. Fok ni an volonté politik dèyè tout sa, fok travay épi préfé-a, fok travay... Mais c'est quoi, des amendes ? Ben wi, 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 fok sa. On coule les bateaux, on fait quoi ? On coule les bateaux, on fait des amendes ? Non, non, fok sanksioné, fok pa koulé bato. Nou pé pa fè sa. Donk, fok sanksioné, fok pran dé sanksion, et cetera. Dézièmman, mé rapidman, wi, évidaman. Wi, sé sa, kont pran dé sanksion, et cetera. Wi, fok sa. Dézièmman, mwen ka pansé ke sa ka fè pati dé bagay ke fok nou mandé, sétadi an polis dé mè ki ka pwotéjé, éfektivman, paske pa ni selman sé bato-a, ni osi pré de 200 gwo pakbo ki rivé sé jou-tala. Sé dé éléman de polision ki enpòtan. Énòm. Alò, dan an sans, énòm. C'est-à-dire intéressant pour l'économie, ce qui peut se défendre, mais aussi ce sont de gros pollueurs. 1 million de voitures. L'équivalent d'1 million de voitures. Wi, sé sa, sé dé... Ni dé koté, dayè, yo entèdi, ni dé koté yo entèdi. Yo té ka mennen anlo lajan. É y compris an Ewop, hen, Marseille, sé dé koté an Itali, dans le nord de l'Europe, yo di, Venise, yo réglemanté sa. Lè nou ni 200 pakbo ka vini la, dan larad-la, pandan 6 mwa, ében, sa an polision konsidérab. Alò, pa ni pies dispozision ki pri, pies dispozision ki pri. Sétadi ke nou ka voté, wi, nou ka voté, sé sa ke le comité du tourisme ka fè. Sé sa osi la CTM ka fè. Or, an fet, anlè kestion-tala, fok nou ni an vizion politik pli afirmé, épi ke nou pli volontaris. Alò, éfektivman, ni dé kestion de lwa, de progrès de lwa, mé man ka pansé ke si dé mè désidé, yo pé pran dé désizion. Menm si sé désizion ki enpopilè. An Kors, anlè kestion latè, pa ekzanp, ni dé mè ki pran dé désizion ki pa dan lalwa. Yo pran dé désizion. É i trouvé ke, konsènan sa man ka palé zot la, an préfé, i fè konsidéré ke i pa wè sa. I wè, mé i té pli ou mwen dakò épi yo, dan lé 2 mwa, i pa réponn. Sé la réalité, voilà. Et la réglementation s'applique toujours pour cette commune. Donc, c'est-à-dire qu'il faut avoir du volontarisme politique, mais cela part d'abord d'une analyse ke ou ka fè de sitiasion-an, épi de manniè ou ka pozé lé anjé ki ni. Or la, nou ni dé anjé ki térib, épi sé pa... Alò, sé an vizion istorik. Nou ni an rapò ki menm preske jénétik, partikilié épi lanmè. Fok pa oubliyé sa. Or, nou ni an komin la, ki ta Fodfrans, mé ni dot komin litoral, nou sé té pé, nòmalman, chak moun, omwen chak komin té pou ni an ti bato, épi dé moun ki pé mennen'w, ka fè le tour di komin-lan, épi omwen di litoral. É sé vré ke nou ni an rapò a lanmè é à l'aménagement autour de l'eau ki partikilié. Voilà, sa, sé anlè sa man té lé, paske man pozé zot kestion, mé ni an koté kestion zot pa kapté, zot pa pran. Sé zafè ke nou ka santi ke nou déposédé de lanmè-a. Sétadi ke an fet, é jisteman, bon, koumansé réponn, sétadi, ban nou an répons plito, asou, jisteman, es misié Mambèl, mè Fodfrans, misié Carole, mè Fodfrans, kisa zot ké fè pou ke lapopilasion viré pran lanmè, an lékol, kwa. Envesti lanmè. Envesti an lanmè-a, anfen, ben, viré pran, voilà. Mwen té ka palé talè-a d'économie bleue. Sa enpòtan, paske an fet, sé anlè sa yo ka pran nou la, sé anlè sa yo ka pran nou. Non, mé ni anlo envestisman. Non, mé pa fè nou mété tout pwogram nou déwò, alò. Nou ka palé. Non, mais non, très sérieusement. Ké ni dot kandida, mwen ka pansé. Fok kréyé dé zaktivité de mè, fok kréyé dé zaktivité ékonomik ki alé dan sans-la. É mwen ka di nou ki tèt de lis. Non, nou ké di sa, fok, sirtou dan lédikasion, aprann sé timanmay-la, sa pa pou an bagay, épi sa pa pou lé zaktivité notik, pa pou dé bagay de riche, pa ekzanp. É donk, i fok ni an sèvis, épi dé baz notik, té ni dé baz notik. Fok jisteman réapropriyé kò-nou lé zaktivité, an fet, notik, ni an baz notik Schœlcher, nou ka wè délè lé timanmay-la, mé sa chè, sa chè, tout moun pé pa fè sa. Bon, é donk, i fok nou mété lajan piblik adan sa, pou lé timanmay de Fodfrans pé ni accès à la mer, accès à la mangrove, pé ni dé zaktivité, et au matériel, paske résaman, yo bésé sèten pri pou l'octroi de mer, mé kiriezman, yo ogmanté l'octroi de mer sur tout le matériel de lanmè, notik, etc. Mé lot bagay-la ki trè enpòtan, nou ni dé dizèn de fwa plis kilomet lanmè, sa yo ka kriyé la zone économique exclusive, ke de tè. É yonn dé révandikasion ke nou ni, sé ke lé Matinitjé ni jestion la zone économique exclusive. Donk sa, paske nou adan bagay kolonial, antikolonial. Alò, nou près bout bokantaj-tala, sa ka fè 1h20 kanmenm. Alò, alé, an 5 minit, man ka mandé zot 2 minit 30, 2 minit 30. 5 minit pou nou dé, wi. Lé dé. Ni anlo kominoté ki pa matinitjé, Fodfrans, ayisien, louchann, anfen, vénézuélien, kolonbien, tousa. É alò, éfektivman, yo plito konsantré dan dé katié. Malérezman, sé pa lé méyè katié. I ni dé pwoblem de sékirité ki ni épi prézans yo, mé an menm tan, nou pa ka wè yo. Sétadi ke Fodfrans, sé an vil Matinik, matinitjez. É nou pa dé moun ki rasis, nou menm, sé frè é sè nou karibéyen. É nou pa ka wè yo. Es zot ni an vizion, anfen, es zot ni an projé asou, jisteman, diféran kominoté la Karayib ki Fodfrans ? On pwojè, sé ki sa? Pwojé, non. Ben, déja, sé itilizé sa, yo ni les allophones. Ben, ni ja des initiatives culturelles, ou ka alé Tè Senvil, enfin, mwen konnet Tè Senvil, ki d'origine dominicaine ou haïtienne é tou sa, donk ni kanmenm des activités culturelles ki an lien épi kilti yo. Bon, donc ça, de toute façon, ça, c'est un fait de capitale. Adan kapital ou toujou ni dé lieu éti dé moun ki ni menm nasionalité-a, menm kilti-a, ka anni jwenn, ou ni dé katié ayisien a New York, ou ni dé katié chinwa, ou ni dé katié italien. Donk, sa pa eksepsionel, fok moun pa étoné di wè ke ni dé kominoté ki pa dé kominoté matinitjez ki ka enstalé kò yo. Bon. Sa nou pa ka fè, sé itilizé jisteman la koézion sosial pou nou pé anlè an sèten nonb de choz. Pratik de la lang, pa ekzanp, ou ni dé moun ki, jòdi-a, pé dan lé katié, an sèten nonb de katié, aprann sé tjanmay-la, lé ti Matinitjé, palé espanyol, é di kou, pa bié-tala, fè an sòt ke ni dot ki aprann pétet le fransé pou sa ki rivé pli to. Épi kiltirelman, i ni dé zéchanj kiltirel pou nou fè. É bon, dan lé katié, i té ni sa, mé sé vré, i té ni an limiè minisipal ki té anlè sa, ki té ka fè ke sa té ka pòté lé projé. Eske sa pé, eske... Mé man oblijé pran an tan. Wi, wi. Eske zot ka pansé, sé an lidé kon sa man ni, apré pétet ke zot pa dakò, eske nou pé imajiné ke i ni an jouné Sent-Lisi, an jouné Ayiti, an jouné Ladominik, paske an fet, sé swa yo ka mété kò yo apa, mwen sé an endépandantis. É mwen ka pansé ke nou ni entéré a ske lé moun Lakarayib ki isi-a vini an kan nou. Plito ke kont nou, jou nou kay pran. Donk eske zot ja imajiné pétet an jouné Sent-Lisi, jouné Ayiti, jouné Ladominik, jouné Labarbad, Matinik? Alò, pli globalman, fok... Non, non, man ka réponn présizéman. Mé kestion-la, ou pa fèmen adan an aktivité. Pli globalman, ni an entèwogasion popilasion-an anlè lé kominoté karibéyèn, é notaman Fodfrans. Fok nou pa siyé sa. Donk, sa lé di ke nou menm, nou ni a fè an travay partikilié, pédagojik, pou évité sèten dériv ke man ka santi ki ka pwenté. Bon, sa pé pasé pa an sèten nonb d'aktivité. Donk, ni an jouné Sent-Lisi, an jouné... Paske sa pé kréyé dé zéchanj ékonomik osi, hein, dé liannaj. Alò, fok nou, sé sa jisteman, fok nou enskri adan vizion global Lakarayib. Sétadi ke ki rélasion, sirtou kan nou o CARICOM. Bon, donk, spektatè. Wi, wi, spektatè, mé kanmenm, kanmenm, bon. Paske délè ou pa menm spektatè. Donk, sa vé di ke nou ni aksè kanmenm a sé moun-tala, é nou pé dévlopé an sèten nonb de politik ki ka alé dan sans lentéré nou osi, mé ki ka alé dan sans lentéré sé pep-tala, tadi, mé ni osi dé pwoblem ke fok nou réglé. Fok nou réglé dé pwoblem de koabitasion, pa ekzanp, Tè Senvil, sa ka pozé an séri pwoblem. Fok nou abòdé, non pa dan le sans de leksklizion, mé dan le sans de konprann sé fénomèn-la, épi de partajé lé valè é de pòté an répons imèn é entèlijan a sé kestion-tala. Paske sé dé kestion ki ka rété pozé é de manniè... An fet, avan nou di nou ka fè an jounen é tou sa, sé an lidé man... Non, non, mé pa ekzanp, sé paske sé an bon lidé, hein. Bon, mé sa mwen ka wè, lè mwen ka alé dan lé katié, sé ke pratik de lespas piblik, pa ekzanp, pa menm-lan. Manniè yo ka okipé, an sèten nonb de kominoté ka okipé lespas piblik, é donk lari, é tou sa, sé pa menm manniè-a lé Matinitjé ka okipé'y. É donk, i ni dé konfli dizaj o final. I ni dé konfli osi anlè mizik-la, i ni dé moun ki konnet, ki né adan dé vil éti i ni mizik adan oparlè tout lajounen. É donk, sa ka paret yo nòmal di mété an baf, délè yo ka santi, dayè, yo ka fè an bagay pòtalan, bienvéyan, yo ka anni mété an baf, yo ka simen mizik an tout lari, é pou yo, pétet ke sé pa an mové bagay yo ka fè. É donk, plito ki di lésé konfli-a rivé, fok osi lè moun-lan ka rivé, yo pé sav, yo pé alé an koté, di, ben, man la, man rivé, man la légalman, man la, man ka atann an bagay, mé ka fè dé espes de moman d'entégrasion. Ni an fraz mwen té tann an fwa, la France a des immigrés qu'elle mérite. Sétadi ke si la France té trété sé imigré an lot manniè, yo pa té ké kon sa aprézan. Sétadi ke c'est la façon dont on accueille les gens qui détermine leur comportement après. Si lè moun-lan ka rivé, ou ka di, bon, de tout fason, man ka fè travay an chan kann, épi chan bannann, épi man ka ba'w dé'w, épi fèmen bouch-ou, sé sir ke sé pa la menm entégrasion ke man ka fè an... man pa di'w fòséman bra ouvè, mé... Donk voilà, san koupé pawol. Alò, non, mé sé vré. Fok menm adan an minisipalité kon ta nou, kon an minisipalité matinikez, ki adan la zone américaine et caribéenne, ki an Amérique centrale, fok nou pé di lé moun-lan, bon, kilti nou, idantité nou, sé an éfé ke nou sé dé Karibéyen, mé voilà sa ke nou ni évantièlman diféran. Tousa, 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 lé moun-lan aprann osi. An menm tan, le fait que nou di, enfin, ke la France ni limigrasion ke i ka mérité, sé an vizion de l'immigration, parce qu'en fait, dans l'immigration, Oui, bien sûr, bien sûr. plen doktè, plen siantifik, plen anlo moun. Wi, mé, mé sé pa sa yo lé wè. Non, mé épi ni plen osi moun ki ka wè bon mizè osi laba. Oui, oui. Sé vré ke ni dé ka de moun ki ka fè dé gwo bagay, mé ni kanmenm... OK, alò, nou kay bout bokantaj-tala. Ou té ni zafè, man kay alé an sans ta'y, i té di, ki vizion ou ni, ki vizion zot ni asou lékonomi, sé sa? Mwen, man kay rajouté an kouch, man kay di, man kay pli lwen paske sé trè, voilà. Non, sa pa vré, épi sé pa respectueux, sa pa, man pa non pli. Sé pa an bon ekspresion. Wè, sé pa an bon ekspresion. É alò, mwen, pa kont, anfen, sa nou lé, sé ke zot ni kaméra-tala, zot pran lanméri-a le 15 mas, sé sa ? Non, sé... Le 15 ou le 22, ni dé... 15 ou 22 mas 2000... Le 15. OK, le 15 mas. Le 15 mas 2026, zot pran lanméri-a. OK. Fok respekté lé dat, sé 15 é 22. Le 15. Nou ka swété pran dè le 15. Wè. I ba mwen dat-la, pou lenstan, man ka di le 15. OK, zot pran lanméri-a le 15. OK ? Le 15 mé 2026. 15 mas, padon, 15 mas 2026. Lanméri, an lanméri, sé 6 an, 6 lanné. 6 an, wè. Palé, anfen, di nou, ki vizion man pé ni Fodfrans le 15 mas 2032. Sé ki moun ki ka koumansé ? Zot pé palé ba mwen adan kaméra-la, ba zot. Zot pé palé ba sé manmay-la, paske an fet, sé la, an fet, si nou ka voté ba moun, nou ka voté ba moun pou éfektivman tout sa ki a prézan. Mé sé ba an vizion, ba le fitir, ki manniè mwen ka wè kò mwen, ich mwen, di mwen. Je commence ? Oui. Il a dit honneur aux dames. Je suis la même logique. Sa nou ka wè, antouka, pou 2032, lè nou ké fini bat djoubaké épi lé Foyalèz é lé Foyalé pou kréyé vil-la éti ke yo ka imajiné, sé ke nou ka wè an vil adan lakèl lé tjanmay-la plus heureux, ni an aksè a lédikasion, ni an aksè a la kilti, ni an aksè à de vraies politiques publiques de développement éducatif et de protection de l'enfance. La, nou ka wè osi ke dé jenn manmay ka trouvé dé zékout, dé soutien atantif pou yo pé imajiné kò yo adan sa yo ka kriyé la géographie cordiale, sétadi ke yo pa selman imajiné dévlopman yo, lavi yo senpleman tjè Fodfrans, mé ke yo pé di ke yo adan an zòn ke yo ka kriyé Lamérik Santral, la Karayib, é ke yo pé ouvè zel yo o dépa, é ke la réyisit, yo pé ni an réyisit Matinik, é yo pé ni an réyisit Fodfrans. Sa nou ka wè égalman, sé ke nou bizwen an komin ki ka pran swen lé zansien, ki pa ka kité yo dans le désœuvrement, lè nou sav ke lamwatié Léta nou an lot bò é ke ni anlo moun, anlo pèsonn ajé ki izolé. Sé sa nou ka kriyé la politik piblik du aller vers. Bon. Épi, sa nou lé fè égalman, sé ba finalman vil nou an idantité ki ka sanm lidantité matinikez, ki ka pòté lang nou, ki ka pòté kilti nou, ki ka pòté valè nou, ki ka pòté finalman manniè nou ka viv, paske nou sé an jenn pep, nou la ka konstwi osi tradision nou, é nou la ka konstwi istwa nou, é fok tout moun ka santi kò'y envesti adan bagay-tala. Donk nou ka espéré ke lè le 15, zot ké fè le chwa, chwazi Démaré Fodfrans, ke zot tout ké alé voté, zot ké sav ke zot pé ni konfians adan létjip ki ké fè tou sa i pé, mété tout fos li pou démaré Fodfrans, pou transfòmé Fodfrans, é pou fè an sòt ke zot fiè di viv adan vil-tala. OK, Francis. Alò, dabò, pou mwen, mwen lé di chak moun ka kouté nou a, ke nou ni an réinion enpòtan dimanch 25 janvié, sa kay fet Squash Hotel, éti nou ké ni lokazion de dévlopé lontan plis ki sa pwogram nou, sa nou lé ba Fodfrans. Donk nou ka envité chak moun a vini, sé le dimanch 25, a pati de 9 è, 9 è a midi, Squash Hotel. Dézièmman, mwen lé afirmé osi ke éleksion-tala ni dé tou, le 15 é le 22, mé sé prèmié tou-la ki enpòtan, paske sé moun-lan ni manniè ka atann dézièm tou pou sòti, fok alé voté dè le prèmié tou. Jiska mentnan, tout lé zéleksion ki fet dépi 2014, ében, ékip-la ki pasé, i pasé dè le prèmié tou, paske pou pasé o prèmié tou, fok ou ni la majorité, sétadi 50 % plis 1 dé sifraj eksprimé. Donk, sé pou sa ki ka fasilité lé viktwa dè le prèmié tou. É Béatrice, mantonnen, i ka di ke nou pé genyen dè le prèmié tou. Mé sa ka mandé ke zot sòti masivman dè le prèmié tou. Sa enpòtan. Vil-la nou ka wè a, sé dabò an ékip a sèvis popilasion. Pa an ékip ki la lè ni éleksion, mé an ékip ki an pèmanans, jou apré jou, pandan lé 6 an, bò popilasion-an, ka éséyé réglé lé pwoblem. Menm si nou pa rivé réglé tout lé pwoblem, mé ké ni dé répons, nou ké éséyé réglé an maksimòm dè pwoblem, antouka ké ni an ékout. É sé sa nou ka fè, la nou ka éséyé konstitié an ékip ki sé an ékip dè téren, mé ki sé osi an ékip dè réfleksion, dè pwojeksion. Twazièm bagay-la, sé ke nou ni an vil pwòp. Béatrice té ka raplé'y, an vil pwòp, sétadi an vil ou anvi alé, an vil sékirizé, an vil éti lé moun ki dan lékonomi agrikol pa anlè dé maché ki mal antréteni, an vil éti lé ti komèsan ki ka éséyé vann dé ti bagay, débouyé kò-yo, yo pa ka mandé yo péyé 40 éwo pa jou, alò ke sé apenn si yo ka fè 100 éwo adan sé aktivité-tala, an vil ki à l'écoute des plus humbles é ki ka akonpanyé popilasion-an, lé pèsonn ajé, lé jenn, ki ka respekté imanité-yo. Épi nou ni osi an vil ki tounen vè lavenir. Sétadi ke fok nou dévlopé an vizion ékonomik totalman diféran, ki ka pèmet la pwodiksion, ki ka pèmet dè ba sé jenn-lan anplwa. Alò, sa pé ké fet di jou o landèmen, mé nou ni bizwen véritableman an kapital. Or, jòdi jou, nou pa ni an kapital, nou ni dè pli an pli an gwo bouk, an komin, mé ki pa ni pies fonksion dè kapital, é fok nou rivé restoré sé fonksion-tala an rèkréyan lavil. Lè nou ka di rèkréyé, sé pa dè viré mété dé batiman, mé fè an sòt ke vil-tala ni dé fonksion ki ka pèmet li dè sèvi dè lokomotiv ba lansanm Matinik. Sa, sa posib, é sé pou sa nou ka bat, sé pou sa nou ka mandé zot dè sanblé épi Démaré Fodfrans pou ke nou anfen rivé chanjé Fodfrans pou nou alé douvan. OK, mèsi. OK, manmay, alò, nou kay bout bokantaj-tala, man kay di, donk, Béatrice Bellay, bel mèsi, tchek sa, manzel. Yes. Manzel, kouman man kay, eskizé, madam ? Madam ? Wé. Pa ni pies pwoblem, frè. Ok, mèsi anchay. Misié Carole, Francis. Mèsi anchay. Mèsi anchay. Sé nou kay mèsi, wi. Tatay, konbatan Koudmen Wouj Vè Nwè. Tatay. I bel. Donk, manmay, man ka di zot, donk, ou kontan ou rivé mété sé dé moun-lan ? Wi, sa pa té fasil paske Man Bellay ni an anplwa di tan ki red, é an spésial mèsi osi pou sa, paske man sav ou ka vwayajé anlo, ou menm ou pri osi, mé sé vré ke Man Bellay sé té an bay. Donk, mèsi anchay. Vwala, man ja di sa man ka pansé dè madanm-tala, menm si nou pa asou menm bò-a, man ni anlo respé. Ou pa oblijé di chak lè, en. Non, mwen sé menm pou sa, sé moun-lan, délè, yo ka koupé, machin. Mé vwala, antouka, vwala, sé dé moun, sé dé moun-tala, man ni respé pèsonelman ba yo. Sé dé Matinikè ka djoubaké pou péyi-a, yo pé di sa yo lé, mwen, mwen ké toujou pran défans omwen koté-tala, menm si nou pa dakò avek tout bagay. Mé nou pé pa et dakò avek tout bagay. Vwala, sé sa. Mé wi, sé entèdi, sa, sé la liberté de pensée, sé la diversité. Li di dé bagay, pétet anlè lékel nou pa dakò, mé sa ka sòti an obligasion répété chak lè nou pa dakò. Fok nou mété koézion adan nou osi. Sa nòmal ke nou pa dakò. Sa nòmal ke ni dé bagay nou pa toujou an faz. Paske nou pa, mé a fos répété, sé ou ka kréyé la séparasion. Mé apré sa, sé mwen ki... Mé wi, wi. Sof si nou ka désidé. Mé ou ka, la pensée et les mots, la voix, la pensée créatrice. Sof si nou ka désidé dè suiv an mésajé di siel épi ke tout moun ka pansé menm bagay-la, mé sé pa kon sa nou ka fonksioné. Nou pou la libèté, la kritik, le déba, sé sel bagay ki pé sové nou. Nou pa kay pran fizi épi tiré anlè moun paske i pa dakò épi nou, paske i ka koupé an pié bwa, etsétéra. Sé sa fok nou évité. É chak moun ni an bon bagay pou mennen. Ok, bon, manmay, nou kay rété anlè sé bel pawol-tala, donk pa ni diférans, sé pa, pa ni pwoblem, anfet. Vwala. Nou pa rivé abòdé tout lé sijé, en, paske sa vaste, en. Ok. Tjenbé fò, manmay, épi à bientôt.